އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ޓީވީ ބައްލަވަމުން ގެންދަވާ ހުރިހާ ބޭފުޅުންނަށް ވެސް މަރުޙަބާ ދަންނަވަން. އަޅުގަނޑު ތިބޭފުޅުންނާ މިގަޑީގަ މި ބައްދަލުކޮށްލީ ޤަތަރުގެ ކުރީގެ އަމީރު ޝޭޚް ޙަމަދު ބިން ޚަލީފާ އަލް ސާނީ އަވަހާރަވުމާ ގުޅިގެން ޕީއެސްއެމް އިން ގެނެސްދޭ ޚާއްޞަ ކަވަރޭޖް ތިބޭފުޅުންނާ ހަމައަށް ގެނެސްދިނުމަށްޓަކާ. ހުރިހާ ބޭފުޅުން ވެސް އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ ފަދައިން ޤަތަރަކީ ރާއްޖޭގެ އެކި ގޮތްގޮތުން ތަރައްގީގަ އެހީތެރިކަން ފޯރުކޮށްދެއްވާފައިވާ އަދި ރާއްޖޭން އެހީތެރިކަން ބޭނުންވި ކޮންމެ ދަނޑިވަޅެއްގަ އެހީތެރިވުމަށްޓަކާ އަބަދުވެސް ވަރަށް ގާތުގަ މަސައްކަތްކުރެއްވި ޤައުމެއް. އެހެންކަމަށް ވުމާއެކީގަ އެ ޤައުމުގެ ކުރީގެ އަމީރު އަވަހާރަވުމާ ގުޅިގެން ރާއްޖޭން މިހާރު މިދަނީ ހިތާމައިގަ ބައިވެރިވުމަށްޓަކާ އެކި ހަރަކާތްތައް ހިނގަމުން ދާއިރު އަޅަމެންނަށް ފާހަގަކުރެވޭ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ޑޮކްޓަރ މުޙައްމަދު މުޢިއްޒު ވެސް މިވަނީ ޤަތަރުގެ މި ހިތާމައިގަ ބައިވެރިވެވަޑައިގަތުމަށްޓަކާ އެ ޤައުމަށް ވަޑައިގަންނަވާފަ. އަދި އަޅަމެންގެ ކަވަރޭޖްގެ ތެރެއިން މި ދަތުރުފުޅާ އަދި ހަމައެއާ އެކީގަ ޤަތަރާ ރާއްޖެއާ މިއޮތް ގުޅުން ތިބޭފުޅުންނާ ހަމައަށް ގެނެސްދިނުމަށްޓަކާ އެކި މަޢުލޫމާތުތައް ގެނެސްދިނުމަށްޓަކާ މިދަނީ މަސައްކަތް ކުރަމުން. އެހެންކަމާއެކު ފުރަތަމަ ޕްރޮގްރާމްގެ ތެރެއިން މި ބަލާލަނީ ދެ ޤައުމުގެ ގުޅުމުގެ މައްޗަށް ތައްޔާރުކޮށްފައިވާ ޚާއްޞަ ރިޕޯޓެއް. ޤަތަރުގެ ކުރީގެ އަމީރު ޙަމަދު ބިން ޚަލީފާ އަލް ސާނީއަކީ ދިވެހިރާއްޖެއާ ވަރަށް ގާތް ގުޅުމެއް ބޭއްވެވި ބޭފުޅެއް. ޚާއްޞަކޮށް އެމަނިކުފާނުގެ ވެރިކަމުގެ ދުވަސްވަރު ރާއްޖެއަށް އެކި ރޮނގުރޮނގުން ގިނަގުނަ އެހީތެރިކަމާ އެއްބާރުލުން ދެއްވާފައިވޭ. މީގެ 21 އަހަރު ކުރިން 2005 ވަނަ އަހަރުގެ އޭޕްރީލް މަހުގެ ތެރޭގަ އަމީރުކަމުގެ ދުވަސްވަރު ޙަމަދު ބިން ޚަލީފާ އަލް ސާނީ ރާއްޖެއަށް ކުރެއްވި ފުރަމާނަ ދަތުރުފުޅު ވެގެން ދިޔައީ ދެ ޤައުމުގެ ގުޅުން އިތުރަށް ވަރުގަދަ ކުރުމަށް އެޅުނު މުހިއްމު ފިޔަވަޅަކަށް. އެ ދަތުރުފުޅުގެ ތެރެއިން ދެ ޤައުމުގެ ދެމެދު ޚާރިޖީ ގުޅުންތަކާ އިޤްތިޞާދީ ގުޅުން ވަރުގަދަވެގެން ދިޔަ. 2004 ވަނަ އަހަރު ކުރިމަތިވި ސުނާމީ ކާރިސާއިން ރާއްޖެއަށް ލިބުނު ގެއްލުންތަކުން އަރައިގަތުމަށް އެ ދަތުރުފުޅުގެ ތެރެއިން މަޝްވަރާތައް ކުރެވުނު. އަދި ޤަތަރުން ވަނީ މިކަމުން އަރައިގަތުމަށް އެކި ގޮތްގޮތުން އެހީތެރިކަން ވެސް ފޯރުކޮށްދީފަ. ޙަމަދު ބިން ޚަލީފާ އަލް ސާނީގެ ވެރިކަމުގަ ރާއްޖެއަށް ވެދެއްވި އެހެނިހެން ކަންކަމަށް ބަލާއިރު، ދީނީ ދާއިރާއިންނާ ތަޢުލީމީ ދާއިރާއިން ވެސް އެހީތެރިކަން ފޯރުކޮށްދެއްވި. އެގޮތުން 1998 ވަނަ އަހަރުގެ ފެބްރުއަރީ މަހުގެ 15 ވަނަ ދުވަހު ލާމު ގަމުގަ ހުޅުވި ޙަމަދު ބިން ޚަލީފާ އަލް ސާނީ ސްކޫލަކީ ތަޢުލީމީ ދާއިރާއިން ވެދެއްވި އެހާމެ ބޮޑު އެހީތެރިކަމެއް. އަދި ރާއްޖޭގަ އިސްލާމީ ޔުނިވާސިޓީ އުފެއްދުމަށް ވެސް އެހީތެރިކަން ފޯރުކޮށްދީފައިވޭ. މީގެ އިތުރުން ހުޅުމާލޭގަ ހުންނަ ބޮޑު މިސްކިތް މަސްޖިދުލް ޝޭޚް ޤާސިމް ބިން އަލް ސާނީ ބިނާކުރުމުގަ ވެސް އެމަނިކުފާނުގެ ވެރިކަމުގަ އެހީތެރިކަން ވަނީ ލިބިފަ. މި މިސްކިތް ހުޅުވާފަ ވަނީ 2006 ވަނަ އަހަރު. ވިޔަފާރިއާ އެހެނިހެން ދާއިރާތަކަށް ބަލާއިރު، ޙަމަދު ބިން ޚަލީފާ އަލް ސާނީގެ ވެރިކަމުގަ ޤަތަރުގެ މުހިއްމު ވިޔަފާރި ކުންފުނިތަކުން ރާއްޖޭގަ އިންވެސްޓުކޮށް، މިހާރުވެސް ވިޔަފާރިތައް ރާއްޖޭގަ ދަނީ ފުޅާކޮށް ކުރިއަރަމުން. މިގޮތުން ފަތުރުވެރިކަމުގެ ދާއިރާއިން ރިސޯޓް ހިންގުމާ، މުވާޞަލާތީ ދާއިރާގަ އުރީދޫ މޯލްޑިވްސުން ފޯރުކޮށްދޭ ޚިދުމަތްތައް ފާހަގަކޮށްލެވޭ. ވަޠަނިއްޔާގެ ނަމުގަ މިހާރުގެ ނަމުންނަމަ އުރީދޫ މޯލްޑިވްސްގެ ޚިދުމަތް ރާއްޖޭގަ ފެށީ 2005 ވަނަ އަހަރުގެ ތެރޭގަ. އަދި ޤަތަރު އެއާވޭޒްގެ ދަތުރުތައް ރާއްޖެއަށް އިތުރުކޮށް، ފުޅާކުރުމުގެ މަސައްކަތްވެސް ވަނީ އެމަނިކުފާނުގެ ދައުރުގެ ތެރޭގަ ކުރައްވާފަ. ދިވެހިރާއްޖެއާ ޤަތަރާ ދެމެދު ޒަމާނުއްސުރެ އުފެދިފައިވާ ގާތް ރަޙުމަތްތެރިކަމުގެ ގުޅުމާ، ޙަމަދު ބިން ޚަލީފާ އަލް ސާނީ ޤަތަރުގެ އަމީރުކަމުގެ މަޤާމުގަ ހުންނެވިއިރު، ރާއްޖެއަށް ބެހެއްޓެވި ގާތްކަމާ، ރާއްޖޭގެ ތަރައްގީއަށާ ކުރިއެރުމަށް ވެދެއްވި ދީލަތި އެހީތެރިކަމާ އެއްބާރުލުމުގެ އަގު ވަޒަންކުރުމުގެ ގޮތުން، ޙަމަދު ބިން ޚަލީފާ އަލް ސާނީ އިއްޔެ އަވަހާރަވުމުގެ ހިތާމައިގަ ދިވެހި ޤައުމީ ދިދަ ބައި ދަނޑިއަށް ތިރިކުރެއްވުމަށް ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ވަނީ ނިންމަވާފަ. އަދި ޙަމަދު ބިން ޚަލީފާ އަލް ސާނީ އަވަހާރަވުމުގަ ހިތާމައިގަ އާއިލާއަށް ތައުޒިޔާ ވިދާޅުވުމަށް ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ވަނީ ޤަތަރަށް ކުރައްވާ ރަސްމީ ދަތުރުފުޅެއް ފައްޓަވާފަ. އާދެ، އަޅަމެން ތިބޭފުޅުންނާ ހަމައަށް މި ގެނެސްދިނީ ޤަތަރާ ރާއްޖެއާ ދެމެދު މިއޮތް ގާތް ގުޅުން އެކަމާ ގުޅޭ މަޢުލޫމާތު މައްޗަށް ތައްޔާރުކޮށްފައިވާ ރިޕޯޓެއް. އަޅަމެންގެ ކަވަރޭޖްގެ ތެރެއިން އަޅަމެންނަށް މަޢުލޫމާތު ހިއްސާކުރުމަށްޓަކާ ދެ ބޭފުޅުން އެބަ ބައިވެރިވެވަޑައިގަންނަވާ. މިގޮތުން އަޅަމެން ގާތުން ސެކްރެޓަރީ ޑޮކްޓަރ ހާލާ ހަމީދު، ދެން މި އިންނެވީ އެމްބެސެޑަރ އެޓް ލާޖް ޑޮކްޓަރ ޢަބްދުﷲ ޝިހާމް ޙަސަން. ވަރަށް ބޮޑަށް މަރުޙަބާ ދެ ބޭފުޅުން އިނގޭތޯ. އަޅަމެން މި ދައްކަނީ ރާއްޖެއާ ޤަތަރާ ދެމެދުގެ ވާހަކަ. ވަރަށް ގިނަ ދާއިރާތަކުން ރާއްޖެއަށް އެކި ގޮތްގޮތުން ޚިދުމަތް ކުރައްވާފައި އެބަވޭ، އަދި އެހީތެރިކަން ފޯރުކޮށްދެއްވާފައި އެބަވޭ ޤަތަރުން. ރާއްޖެއާ ޤަތަރާ ދެމެދު މިއޮތް ގުޅުމަށް ބަލާއިރު، ކޮބައިތޯ މައިގަނޑު ގޮތެއްގަ އެންމެ ބޮޑަށް ފާހަގަކޮށްލެވޭ ކަންތައްތަކަކީ؟ އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އެންމެ ފުރަތަމަ ހަމަ ޕީއެސްއެމްއަށް ޝުކުރު އަދާކުރަން ބޭނުން އަޅުގަނޑު އިނގޭތޯ. އެއީ ޚާރިޖީ ވުޒާރާއަށް މި ފުރުޞަތު ދެއްވީމަ. ދެން އެންމެ ފުރަތަމަ ކަމަކަށް އަޅުގަނޑު ހަމަ ދަންނަވާލަން ބޭނުމީ ޤަތަރުގެ ކުރީގެ އަމީރު ހިސް ހައިނަސް ޝޭޚް ޙަމަދު ބިން ޚަލީފާ އަލް ސާނީ އަވަހާރަވުމުގެ ހިތާމައިގަ ޤަތަރުގެ މިހާރުގެ އަމީރު ޝޭޚް ތަމީމް ބިން ޙަމަދު އަލް ސާނީއަށާ ޤަތަރު ސަރުކާރަށާ އަދި ޤަތަރުގެ ރައްޔިތުންނަށް އަޅުގަނޑުމެން ތަޢުޒިޔާ ދަންނަވާ ވާހަކަ ފުރަތަމަ ހާމަކޮށްލަން ބޭނުމީ. ދެން ވިދާޅުވިހެން ޤަތަރަށް، ދެންމެ ރިޕޯޓްގައިވެސް ފެނުނުހެން ޤަތަރާ ދިވެހިރާއްޖެއާ ދެމެދުގަ އޮންނަނީ އަޚުވަންތަކަމުގެ ވަރަށް ޒަމާންވީ ގުޅުމެއް. ދެން އޭގެ އެންމެ ރީތި މިސާލު މިއަދު އެ ފެނިގެން ދިޔައީ އިނގޭތޯ. ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒު ވަޑައިގެންނެވި މިއަދު ދޯހާއަށް ވަޑައިގެން ގަތަރުގެ މިހާރުގެ އަމީރާ ބައްދަލު ކުރައްވާ ތަޢުޒިޔާ ދަންނަވާފަ ވަނީ. ދެން ވަރަށް ރަނގަޅު ބައްދަލުވުމަކަށް ހަމަ ވެގެން ދިޔައީ. އަދި ރައީސްގެ އަރިހުގަ ފޮރިން މިނިސްޓަރ އިރުތިޝާމް އާދަމް ވެސް ވަޑައިގެންނެވި. އެހެންވީމަ މި ކަމުން ވެސް ދޭހަކޮށްދެނީ ގަތަރާ ރާއްޖެއާ ދެމެދުގަ މި އަޚުވަތްކަމުގެ ރަނގަޅު ގުޅުން އަދި އަޅުގަމެން ގަތަރަށް ކުރާ އިޙްތިރާމް މިއިން ފެންނަނީ. އިނގޭތޯ؟ ދެން މި އަޅުގަމެންނަށް ދަންނަވާލަން އެންމެ ރަނގަޅު ކަމަކަށް ވާނީ އަޅުގަމެންގެ މި 42 އަހަރު ވީ ގުޅުމުގެ ތެރޭގަ ގަތަރުން ހަމަ ގިނަގުނަ އެހީތަކެއް އަޅުގަމެންނަށް ވެދެއްވަމުން ގެންދެވި. ދެން ދެންމެގަ ރިޕޯޓްގަވެސް ފާހަގަކޮށްލެއްވިހެން ލާމަތޮޅު ގަމުގަ ގަތަރު އަމީރު ސްކޫލް ބިނާވެގެން ދިޔުމާ، ހުޅުމާލޭގެ މިސްކިތް ބިނާވެގެން ދިޔުމާ، ދެން އަދި އެހެން ނޫނަސް އަޅުގަމެންނަށް ހިއުމަން ރިސޯސް ޓްރެއިނިންއަށް ސްކޮލަރޝިޕްސްއަށް ވެސް ކުދިންނަށް ފުރުޞަތު ލިބޭ ގަތަރުން. އެއީ ވެސް އަޅުގަމެން ފާހަގަކޮށްލަން ވާނެ ކަމެއް. ދެން އެހެން ދަންނަވާފަ ހަމަ ދަންނަވާނީ ގަތަރުގެ ކުރީގެ އަމީރުގެ ޒައާމަތުގަ އެ ގެންގުޅުއްވި ރީތި، ކީކޭ ދަންނަވާނީ، ރީތި ސިފަތައް އަސްލު. އިނގޭތޯ. މި ރަޙްމަތްތެރިކަމުގެ ސިފަތައް އޭގެން ފެންނަނީ އަސްލުގަ އެބޭފުޅުންނަކީ، މި ގަތަރަކީ ކުޑަ ގައުމަކަށް ވިޔަސް އަދި ރާއްޖެއަކީ އަދި އެއަށްވުރެ ކުޑަ ގައުމަކަށް ވިޔަސް ދެ ގައުމު ދޭތެރޭގަ ރަނގަޅު ބަދަހި ގުޅުމެއް ގެންގުޅުމުގެ މާތް ސިފަތަކެއް ދެ ގައުމުގެ ވެރިންގެ، އިސްވެރިންގެ ކިބާގަސް ހުރީމޭ މިހެން މިގޮތަށް ގެންދެވޭނެ މިހާ ދިގު މުއްދަތަކަށް. ދެން ހަމަ އެއާއެކީގަ ގަތަރަކީ މެދުއިރުމަތީ ސަރަހައްދުގަ އެކި ދިމާވާ އެކި އަބަދުވެސް ގޮންޖެހުންތައް ދިމާވާ ސަރަހައްދެއް އެއީ. އިނގޭތޯ. އެހެންވީމަ އެކަންކަމުގައިސް ގަތަރަކީ އަބަދުވެސް މަޝްވަރާގެ ރިވެތި އުސޫލު ޚިޔާރު ކުރައްވާ ގައުމެއް. ދެން ގަތަރުގެ ލީޑަރުންނަކީ އަދި ވަކިން ހާއްސަކޮށް ގަތަރުގެ ކުރީގެ އަމީރު ޝޭޚް ޙަމަދު ބިން ޚަލީފާ އަލް ސާނީއަކީ މިދެންނެވިހެން ނެގޯޝިއޭޓިންއާ މީޑިއޭޝަން ރޯލްގަ ވަރަށް އިސް ދައުރެއް އަދާކުރައްވާފަ ބޭފުޅެއް. ދެން އަޅުމެންނަށް ރާއްޖެއަށް ބަލާއިރުވެސް އަދި ރާއްޖޭގެ މި ކުޑަވަރު ފާހަގަކުރައްވާފަ، އަދި ގަތަރަކީ ދުނިޔޭގެ ނިސްބަތުން ބޮޑެތި މި ގައުމުތަކާ އަޅާ ބަލާއިރު ސައިޒުގެ ގޮތުން ކުޑަ ގައުމެއް. އެހެންނަމަވެސް މިއަދު ދުނިޔެއަށް ބަލާއިރު ވަރަށް ބޮޑަށް ކުރިއަރާފައިވާ އަދި ހަމައެކީގަ މި ދުނިޔޭގެ އެންމެ މުއްސަނދި ގައުމުތަކުގެ ތެރޭގަ ހިމެނޭ ގައުމެއް. ރާއްޖެ ފަދަ ގައުމަކަށް ހަގީގަތުގަ މިފަދަ ކުޑަކުޑަ ގައުމަކުން މިހާ ދުނިޔޭގެ އެހެން ގައުމުތަކާ ވާދަކޮށް މިހާ ކުރިއަރައިގެން ދިޔަ ދިޔުމުން ރާއްޖެ ފަދަ ގައުމަކަށް ކޮބައިތޯ މިއަދު ނެގިދާނެ ފިލާވަޅަކީ އަދި ހަމައެކަނި ކުރެވިދާނެ ނުވަތަ ވިސްނުން އަޅުމެންނަށް ގެންގުޅެވިދާނެ ގޮތަކީ؟ އާދެ، ޝުކުރިއްޔާ ސުވާލަށް. އިނގޭތޯ. އާދެ، އަޅުގަނޑު ހަމަ މި ގަތަރުގެ ރޯޔަލް ފެމިލީއަށް ތައުޒިޔާ ދަންނަވަމުން ތި ސުވާލުގެ ޖަވާބު ދަންނަވާނީ، މިހާރު އަޅުގަނޑުމެން ދެ ގައުމަކީ ކުޑަ ދެ ގައުމު ތި ވިދާޅުވީ. އިނގޭތޯ؟ އަދި އެ ގައުމަކީ ހަމަ ތެލުގެ ގޮތުން މުއްސަނދި ގައުމު. ދެން މި ގައުމުގަސް މި ރީތިކަމުން ދުނިޔެ އެންމެން އަންނަން ބޭނުންވާ ތަނެއް، މި މުއްސަނދި ގައުމު އަޅުގަނޑު ދެކޭ ގޮތުން. އިނގޭތޯ؟ ކޮންމެ ރަށަކީސް، ރިސޯޓަކީ ތެޔޮ ވަޅެއް މިސާލަކަށް. އެހެންވީމާ އަޅުގަނޑުމެންގެ މުއްސަނދިކަން ރަނގަޅު ގޮތުގަ ބޭނުންކޮށްގެން ހަމަ ގަތަރު ވެސް ކުރިއެރުވި ގޮތަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހަމަ ކުރިއެރިދާނެ. އެއީ އަޅުގަނޑުމެން ބޮޑަށް ނަގާ އޭގެ މިސާލަކީ. އިނގޭތޯ، ފިލާވަޅަކީ. ދެން މުއްސަނދިކަމަކު އަދި އެބަ ޖެހޭ އަޅުގަނޑުމެންގެ މި އިސްލާމީ އަޚުވަތްތެރިކަން އޮންނަ. އިނގޭތޯ؟ އަދި އިސްލާމް ނޫނަސް މެންނާ އެއްކޮށް ގުޅިގެން އުޅޭ. އެހެންވީމަ ނުންތޯ ގަތަރަށް މިސާލަކަށް ވެވަޑައިގަންނަވަނީ. އެ ސުލްހަ ގާއިމް ކުރުވުމުގަ. އިނގޭތޯ؟ އެ ވަކި ފަރާތަކަށް ނުޖެހި. އެހެންވީމަ ދެ ކުޑަ ގައުމެއް ކަމަކު ވަރަށް ބޮޑެތި ކަންތައް ނުންތޯ މި ކުރައްވަނީ އެބޭފުޅުން. އެހެންނޫންތޯ؟ ދެން އެބޭފުޅުންގެ މުއްސަނދިކަން ވަރަށް ރަނގަޅަށް ބޭނުން ކުރައްވާ. އަދި އަޅުގަނޑުމެންނަސް ވަރަށް ގިނަ އެހީތެރިކަން ދެއްވާ. އެބޭފުޅުން އަދި އެހެން ގައުމުތަކަސް ދެއްވާ. ހާލުގަ ޖެހިއްޖެ އެބޭފުޅުން ތިއްބަވާނެ. މީ ވަރަށް ރަނގަޅު މިސާލެއް. ޣާޒާގަ ވެސް ބައްލަވާ އެ ދެއްވާ އެހީ. އަދި ރާއްޖެ ސުނާމީއާ ވެސް އެ ދެއްވާ އެހީ. މިހާރު އެޑިއުކޭޝަން ސެކްރެޓަރީ ޑޮކްޓަރ ހާލާ ވިދާޅުވީ ހަމަ އެޑިއުކޭޝަނަލް ސްކޮލަރޝިޕް ދެއްވުމާ، އަދި ލާމަތޮޅު ސްކޫލް އެޅުމާ. އެހެންވީމަ ފައިސާ ލިބުނަކަސް އެ ޖެހޭނެ އެހީތެރިކަން ބަހައްޓަން. އެހެންވީމަ ކުޑަ ގައުމެއް ކަމަކު އެ އެންމެނަށް ފައިދާ ކުރަންޏާ އެ ބޮޑުވީ ނޫންތަ؟ އެހެންނޫންތަ؟ ކުރުކޮށް ޖަވާބު ރަނގަޅުތަ؟ އަދި ދެން އަޅުމެންނަށް މި ރާއްޖެއާ ގަތަރާ ދެމެދު މި ގުޅުން ބަދަހިކުރުމަށްޓަކާ ކުރީގެ އަމީރުގެ ދައުރުގަ ވަރަށް މުހިއްމު މަސައްކަތެއް ކުރެއްވި މަންޒަރު އަޅުމެންނަށް މި 2005 ވަނަ އަހަރު މަނިކުފާނުގެ ދައުރުގެ ތެރޭގަ މި ވަޑައިގަތުމުން ހަމަ އެނގިގެން އެބަދޭ ހަމަ ވަރަށް ގާތް ގުޅުމެއް ދެ ގައުމުގެ ދެމެދުގަ އެބަ އޮތްކަން. ދެން ހަމަ އެއާއެކީގަ މި ތި ފާހަގަކުރެއްވި ގޮތަށް ހަމަ ރާއްޖެއަށް ފަދަ އަދި އެހެން ގައުމުތަކަށް ވެސް އެހީތެރިކަން ބޭނުންފުޅުވާ ކޮންމެ ދަނޑިވަޅެއްގަ ހަމަ އެމަނިކުފާނު ހުންނެވިކަން، އެ ނުވަތަ ގަތަރުން އެހީތެރިކަން ފޯރުކޮށްދީފައިވާކަން ފާހަގަކޮށްލެވޭ. މި ގުޅުންތައް ބައިނަލްއަޤްވާމީ މައިދާނުގަޔާ އަދި ހަމަ އެހެން ގައުމުތަކާ އަދި ރާއްޖެއާ މި ގާއިމް ކުރެއްވުމުގަ އެ ބޭފުޅާ ގެންގުޅެއްވި މި ތަޞައްވުރާ އަދި ވިސްނުންފުޅު ގެންގުޅުއްވި ގޮތާ މިކަންކަމުން އަސްލު ނުވަތަ އެ ބޭފުޅާގެ ދައުރު ކިހިނެއްތޯ ސިފަކުރައްވާނީ މި ގުޅުންތައް ބަދަހިކުރެވުމުގައި؟ އެ ބޭފުޅާގެ ދައުރު އަޅުގަނޑުމެން ސިފަކުރަން ބޭނުންވަނީ ހަމަ ވަރަށް ވަރަށް މޮޅު ލީޑަރެއްގެ ގޮތުގަ އިނގޭތޯ. ދެން ގަތަރުގެ މޮޑަނައިޒޭޝަންއާ ކަންތައްތައް ވެސް އެ ދިޔައީ ހަމަ ކުރީގެ އަމީރުގެ ބެއްލެވުމުގެ ދަށުން. އެ ބޭފުޅާއަކީ ގަތަރުގެ މި މޮޑަން ގަތަރުގެ އާކިޓެކްޓް ހަމަ އިނގޭތޯ. އެހެންވީމަ އަނެއް ދެން ދެންމެގަ އެމްބެސެޑަރ ޑޮކްޓަރ ޝިހާމް އެ ފާހަގަކުރެއްވިހެން ރިސޯސަސް އަދި ހުއްޓަކަސް، ފުދުންތެރި ބަޔަކަށް ވިޔަކަސް އެ ބޭނުންކުރާ ގޮތް، އެއީ އަސްލު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވަރަށް ގިނަ މިސާލުތަކެއް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނިގެންދާ ކަންތައްތައް. އޭގެ ތެރޭގަ ހަމަ އެހެން ގައުމުތަކަށް އެ ދެއްވާ އެހީއާ މެދުއިރުމަތީ ގައުމުތަކަށް އެކީގަ އެ ބަހައްޓަވާ ގާތް ގުޅުމާ އަދި އަމްދުން ފަލަސްތީންގެ މި ހާލުގަ ޖެހިފައިވާ ރައްޔިތުންނަށް ގަތަރުގެ ފަރާތުން އެ ލިބޭ އެހީތެރިކަމާ، ފަލަސްތީންގެ މިނިވަންކަމާ އެ ކުރާ މަސައްކަތުގަ، މިނިވަން ގައުމަކަށް ފަލަސްތީން ވުމަށް ކުރާ މަސައްކަތުގަ ގަތަރުން އެ ބަހައްޓާ އެ ގަތަރުން އެ ދޭ ސަމާލުކަމާ އެ ކަންތައްތަކީ އަޅުގަމެން ވަރަށް ފާހަގަކުރާ ކަންތައްތައް. ހަމަ އެގޮތަށް ހަމަ ތި ވިދާޅުވިހެން، ދެންމެ ވިދާޅުވިހެން 2005 ވަނަ އަހަރު ފުރަމާނަ ދަތުރުފުޅެއްގަ މިކޮޅަށް ވަޑައިންނެވީ ހަމަ ވަރަށް ކުރު ދަތުރުފުޅެއް. އެހެންނަމަވެސް ހަމަ އޭރުގެ ރައީސް މައުމޫން އިސްތިޤްބާލް ކުރައްވާ، ރަސްމީ ފަރިއްކޮޅެއް އަރުވާ ވަރަށް ގާތްކޮށް އެބޭފުޅުންގެ ކަންތައްތައް ގެންދަވާފަ ވަނީ. ދެން އެ ދަތުރުފުޅަށް ފަހުވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިއޮތީ ކުރިއަށް އެއް ހަރުފަތް ކުރިއަށް އަސްލު ޖެހިލާފަ. އެހެން އޮއްވަ ދެން އަނެއްކާވެސް މި އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިހާރު އެންމެ މުހިއްމު ކަމަކަށް ވެގެން މިދަނީ ގަތަރުގަ، ދޯހާގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ އެމްބަސީއެއް ގާއިމްވެގެން ދިޔުން. ދާދި ފަހުން ސަފީރު އާދަމް ޝަރީފް ވަނީ ގަތަރަށް ވަޑައިންފަ، ދަތުރުފުޅު ކުރައްވާފަ. ދެން އަނެއްކާވެސް ތި ކުރެއްވި ސުވާލުގަ ތި ވިދާޅުވި ކުރީގެ އަމީރުގެ މަސައްކަތްޕުޅުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބޭނީ ކޮން ފިލާވަޅުތަކެއް ހޭ ދެއްތޯ؟ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އޭގެން ލިބޭ ފިލާވަޅުތަކަކީ ދެންމެގަ ޑޮކްޓަރ ޝިހާމް ވެސް ވިދާޅުވިހެން، ހަމަ އެބޭފުޅުން އެހެން މީހުންނާ ދޭތެރޭ ބަހައްޓަވާ ރަޙްމަތްތެރިކަމުގެ ގުޅުމާ، އެހެން މީހުންނަށް އެ ދެއްވާ އިޙްތިރާމް އެއީ އަޅުގަނޑުމެން ފާހަގަކޮށްލަން ޖެހޭ ކަމެއް. އެއީ އަޅުގަނޑުމެން މިސާލު ނަގަންވީ ކަމެއް. ހަމަ ދިވެހިންނަކީ ވެސް ވަރަށް އަޚުވަންތަ ބައެއް، ވަރަށް މެހްމާންދާރީ އަދާކުރާ ބައެއް. އެހެންވީމަ އެގޮތުން އަޅުގަނޑުމެންނާ ގަތަރާ މިއޮންނަނީ ވަރަށް އެއްކަހަލަ ސިފަތަކެއް އެބަހުރި. ދެން އަޅުގަނޑުމެންގެ ރިސޯސަސްއަށް ވުރެ މާ ރަނގަޅު ރިސޯސަސް އެބޭފުޅުން އެބަހުރި. އެހެންވީމަ، މިސާލަކަށް އެލްއެންޖީގެ ސަބަބުން އެބޭފުޅުން މިހާރު ގަތަރަކީ އައިއެމްއެފް ބުނާ ގޮތުގަ އެންމެ ކުރިއަރާފައިވާ، ޖީޑީޕީ އެންމެ މަތީކޮށް ހުންނަ އޮތް ގައުމު. އެހެންވީމަ، ވަރަށް ބޮޑަށް ކުރިއަރާފައި އޮތީ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ބަލަންވީ، ހަމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ވަސީލަތްތައް ބޭނުންކޮށްގެން، އަޅުގަނޑުމެންގެ އިޤްތިޞާދީ ފުދުންތެރިކަން އިތުރުކުރާށާ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ރައްޔިތުންނަށް ދެވޭ ޚިދްމަތްތައް އިތުރުކުރަން. ގަތަރުގެ އަމީރު، ކުރީގެ އަމީރު ކުރެއްވި އެންމެ މުހިއްމު އެއްކަމަކީ، އެތަނުގެ ހެލްތް ސެކްޓަރ ރަނގަޅު ފެންވަރަކަށް ގެނެވުމާ، ގަތަރުގެ ރައްޔިތުންނަށް ދެވޭ ޚިދްމަތްތައް ރަނގަޅުކުރުން. ތަޢުލީމް ވެސް، ޞިއްޙަތުގެ ދާއިރާ ވެސް، މިހުރިހާ ކަމަކުން އަޅުގަނޑުމެން އެބަޖެހޭ ފިލާވަޅު ނަގަން. ޑޮކްޓަރ، ސެކްރެޓަރީ ޑޮކްޓަރ ހާލާ ވިދާޅުވި އިނގޭތޯ، ކުރީގެ އަމީރުގެ އެ ވިޝަން، މިހާރު 2030 ވިޝަން، އޭގެ ދަށުން ވަރަށް ރަނގަޅު ވިޝަނެއް އޮވެގެން ކުރިޔަށް ގެންދަވަނީ. އިނގޭތޯ؟ ދެން އަޅުގަނޑުމެންނާ ގަތަރާ އޮންނަ ގާތްކަމުގެ ތެރޭގަ ޑޮކްޓަރ ހާލާ އޭރު ހުންނެވީ ރައީސް އޮފީހުގަ ދެއްތޯ ހުންނެވީ. ދެން އަޅުގަނޑު އޭރު ފޮރިން މިނިސްޓްރީ އުޅޭއިރު ޖެޓެއްގަ ވަޑައިގަތީ އަމީރު ހުރިހާ މިނިސްޓަރުންނާ ވިޔަފާރިވެރިންނާ ގޮވައިގެން. ވަޑައިގެން މިނިސްޓްރީގަ ވިދާޅުވަނީ ކޮންކަމެއްތޯ ތިބޭފުޅުން ބޭނުންފުޅުވަނީ؟ ކޮންމެ ކަމެއް ކޮށްދެއްވާ ގޮތަށް. އެހެންވީމަ އެހާ ގާތްކޮށް އޮތީ، އެހާ އެހީތެރިކަން ދެއްވަން ތައްޔާރަށް ތިއްބެވީ. ދެން އޭގެ ހަމަ އެ ޑިޕްލޮމެޓިކް ގުޅުމުގެ ތެރެއިން ރީތިކޮށް ކަންތައް ވެގެން ދިޔައީ. އިނގޭތޯ؟ އެހެންވީމަ އެ މިސާލު ފުރަތަމަ، if we can come together, we can work together. If we can work together, we succeed together. އެހެންނޫންތޯ މި މޮޓޯއަކީ؟ އެހެންވީމަ އެ ބޭފުޅާ ގެންގުޅުއްވި އެ ވިޝަން ވަރަށް ސާފުކޮށް އޮތީ. ދެން ޑޮކްޓަރ، ސެކްރެޓަރީ ޑޮކްޓަރ ހާލާ ވިދާޅުވިހެން އެޑިއުކޭޝަން އެންޑް ހެލްތު އެއްޗެހި ކުރިއެރުވީމަ މީހުން ތަރައްގީ ވާނެތޯ. ރައްޔިތުންނަށް އޭގެ މަންފާ ލިބޭ ގޮތަކަށް. މިހާރު ޖީޑީޕީ ޕާ ކެޕިޓާ 213 ބިލިއަން އިނގޭތޯ މިސާލަކަށް. Very high, the highest in the world. އޭގެ ބެނިފިޓް އެބަ ރައްޔިތުންނަށް ލިބޭ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ޖީޑީޕީ 15,000 މިސާލަކަށް. އޭގެ ބެނިފިޓް ރައްޔިތުންނަށް ލިބުނީމަ އަޅުގަނޑުމެން ކުރިއަރާނެ. އޭރުން އެހީތެރިކަން ވެސް ދެވޭނެ. އެހެންނޫންތޯ؟ އެހެންވީމަ ދެ ކުޑަ ގައުމެއް ކަމަކު ވަރަށް ޕާ ކެޕިޓާ ރަނގަޅު. މި އޭޝިއާ ރީޖަންގަ ވެސް އަޅުގަނޑުމެން ޕާ ކެޕިޓާ މަތީގަ އޮތީ މިސާލަކަށް ދަން. އެހެންނޫންތޯ؟ އެހެންވީމަ މި ދެ ގައުމަކީ ވަރަށް އެއްކަހަލަ ދެ ގައުމު. އަޅުގަނޑުމެން އެ އަމީރުގެ މިސާލު ނަގައިގެން އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ އެގޮތަށް އިންޝާﷲ އުޅެވޭނެ. ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒު އަޅުގަނޑުމެންގެ ރައީސް އެ ޚިޔާލުތައް ގެންގުޅުއްވާ ހަމަ ވިޝަންތައް ރަނގަޅު އިނގޭތޯ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ފޮރިން މިނިސްޓަރ ޑޮކްޓަރ އިރުތިޝާމް އެ އުޅުއްވަނީ ހަމަ އެ ވިޝަންގެ ތެރޭގަ އިނގޭތޯ. އަޅުގަނޑު އިންޝާﷲ ކުރިއަށް ދާނެ އެހެން ޑޮކްޓަރ ހާލާ. ދެން ރާއްޖެއާ މި ގަތަރާ ދެމެދުގެ ގުޅުން ރަމްޒުކޮށްދޭ އެއްކަމެއް ހަމަ ދާދި ފަހުން މި ދެ ގައުމުގެ މެދުގަ މި ގުޅުން ހަމަ ބޮޑަށް ރަމްޒުކޮށްދޭ އެއްކަމެއް މި ސަފީރު ވަޑައިގަތުމާ އަދި ރާއްޖެއިން އެމްބެސެޑަރެއް ކަނޑައެޅުމާ އެކޮޅުގަ އަޅުމެންގެ މި އެމްބެސެޑަރެއް ހުންނެވުން އެއީކީ. އެހެންކަމުން އެހެންކަމާއެކީގަ ރާއްޖެއާ ގަތަރާ ދެމެދު މިއަދު މިއޮތް ގުޅުން އަޅުމެންގެ ކުރިމަގު ބައްޓަން ކުރުމުގަ ކިހާ މުހިއްމު ދައުރެއް އަދާކުރައްވާފާނެ ކަމަށް ރާއްޖެ ގަބޫލު ކުރެވޭތޯ؟ އާދެ، މި ތި ވިދާޅުވިހެން އަޅުގަނޑުމެންގެ އަނެއް ޑިޕްލޮމެޓިކް ގުޅުން ގާއިމްވިތާ މި 42 އަހަރު ވީ ފަހުން ދެން މި އެންމެ މުހިއްމު އެއްކަމަކަށް މިވީ އަސްލު އެމްބަސީ ހުޅުވުން. ދެން އަޅުގަނޑުމެންގެ ސަފީރެއް ދޯހާގަ ގާއިމްވެ ހުންނެވުން. ދެން އަދި މާ ގިނަ ދުވަހެއް ނުވެ މިދިޔަ އަހަރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެމްބަސީ ހުޅުވުނީ. އެހެންނަމަވެސް މީ ވަރަށް ބޮޑު ކުރިއެރުމެކޭ. މިގޮތަށް މި އަޅުގަނޑުމެންގެ ޚާރިޖީ ގުޅުން މަތީ ހަރުފަތްތަކަށް ދާއިރުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ގަބޫލު ކުރެވެނީ ވަރަށް ގިނަ ފައިދާތަކެއް ކުރާނެހެން. އެއީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެތަން، އަނެއް ދޯހާގަ ސަފީރަކު ހުންނަވައިގެން ވަރަށް ގަތަރުގެ ހުރިހާ މުހިއްމު ބޭފުޅުންނާ ބައްދަލު ކުރެއްވޭނެ. އެކި އެކި ސެކްޓަރތަކުން ބައްދަލު ކުރެއްވޭނެ. ބައްދަލު ކުރައްވާ، ވާހަކަފުޅު ދައްކަވާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެހީތެރިކަން ހޯއްދެވޭނެ. އެހެންވީމަ އެއީ ވެސް ހަމަ ފާހަގަކޮށްލަން ޖެހޭ ކަމެއް. ދެން އޭގެ އިތުރުން އަދި ގަތަރަކީ ދޯހާއަކީ ބައިނަލްއަގްވާމީ ކޮންފަރެންސްތައް ވެސް ބާއްވަމުންދާ ތަނެއް. އެހެންވީމަ އަނެއް އެ ގޮތުން އަސްލުގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ވައިސް ޕްރެޒިޑެންޓް ވެސް ވަޑައިގެންފި ދާދި ފަހުން އަސްލު ގަތަރު ދޯހާއަށް ކޮންފަރެންސަކަށް. ހަމަ އެހެންމެ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒު ވެސް ވަޑައިގެންނެވި. އެއީ އޯއައިސީގެ ސްޕެޝަލް އެކްސްޓްރާއޮޑިނަރީ ކޮންފަރެންސް މީޓިން، އެކްސްޓްރާއޮޑިނަރީ މީޓިން، އެމަޖެންސީ މީޓިންއަކަށް. އެހެންވީމަ އެގޮތުން ވެސް ދެން އަނެއް އެއީ ހަމަ އެކަ މިހާރު މި ނިއުޔޯކް، ޖެނީވާ ނަގާފަ ދޯހާއަކީ ބައިނަލްއަގްވާމީ މުޖްތަމަޢުގަ ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް ބަލައިގަންނާނެ ހަމަ މި ވަރަށް ގިނަ މަސައްކަތްތަކެއް ކުރެވޭނެ ތަނެއްކަން. އެކަހަލަ ތަނެއްގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ އެމްބަސީ ހުޅުވާ އެމްބަސެޑަރެއް ހުންނެވީމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އޭގެން ލިބޭނެ ފައިދާތައް ވަރަށް ގިނަވާނެ. ދެން ރާއްޖޭގަ މި ކުރީގެ އަމީރުގެ ދައުރުގެ ތެރޭގަ، މާފްކުރައްވާ، ގަތަރުގެ ކުރީގެ އަމީރުގެ ދައުރުގެ ތެރޭގަ އެކުލަވާލި ތާރީހީ އެއްބަސްވުންތަކާ އަދި މި ދެއްވި އެހީތަކުގެ ތެރޭގަ މި ދެން ދެ ޤައުމުގަވެސް މި އެންމެ މުހިއްމު ކަމަކީ އިސްލާމީ އެއްބައިވަންތަކަން ދެ ޤައުމުގެ ދެމެދުގަ އޮތުން ދެއްތޯ. އެހެންވީމަ މި ނަމޫނާ ގުޅުން ދަމަހައްޓާ އިތުރަށް ކުރިއަށް ގެންދިއުމަށް ރާއްޖޭން އިސްކަން ދޭނީ ކޮން ގޮތަކަށްތޯ؟ އާދެ، މިހާރު ބައިލެޓްރަލްއާ އަދި މަލްޓިލެޓްރަލްގެ މި ހަރުފަތްތަކުގެ ތެރެއިން އޯއައިސީއާ، ޔޫއެންއާ އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް އެކުވެރި ގާތް ގުޅުމެއް އޮންނަނީ ސެކްރެޓަރީ ޑޮކްޓަރ ހާލާ. އެހެންވީމަ އޭގެ ތެރެއިން އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް ގިނަ ކަންތައް ކުރެވިދާނެ. މިސާލަކަށް ދެންމެ ސެކްރެޓަރީ ޑޮކްޓަރ ހާލާ ވިދާޅުވިހެން މި ދޯހާއަކީ ވަރަށް ބޮޑު ހަބެއް. ފައިނޭންޝަލީ ވެސް އަދި އިންޓަރނޭޝަނަލް ކޮންފަރެންސްތައް ވެސް. ދެން އަޅުގަނޑުމެންގެ އެމްބަސީ އެތާ ހުރީމަ ވާނެ ގޮތަކީ ސްޕީޑް އަވަސްވާނެ ނޫންތޯ؟ ކައިރިވާނެ ނޫންތޯ؟ އެހެންވީމަ ވާނެ ގޮތަކީ އޭގެ ސަބަބުން ވަރަށް ގިނަ ކަންތައްތައް ކުރިއަށް އަރާނެ އިނގޭތޯ. އެއްޗެއް އިތުރުކޮށްލަން ބޭނުންތަ؟ އިތުރުކޮށްލަން ބޭނުމީ، އަނެއް ދެން ދެންމެ ވިދާޅުވިހެން ދޯހާއަކީ ހަމަ ބައިނަލްއަގްވާމީ އެކި ކޮންފަރެންސްތައް ބާއްވާ ތަނެއްކަމަށް ފާހަގަކޮށްލާފަ އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނީ ކުރީގެ އަމީރުގެ ބެއްލެވުމުގެ ދަށުން ފެށުނު މުހިއްމު އެއްކަމެއް އެއީ ދޯހާ ފޯރަމްއަކީ. އިނގޭތޯ؟ އޭގަ މި ޑިޕްލޮމަސީ، ޑަޔަލޮގް، ޑައިވަރސިޓީ މި ކަންތައްތަކަށް ވަރަށް ބޮޑަށް އިސްކަމެއް ދެއްވައިގެން މި ޑިޕްލޮމަސީގެ ރީތި އުސޫލްތައް ނަގަހައްޓަން ވަރަށް ބޮޑަށް މަސައްކަތް ކުރެއްވި ކުރީގެ އަމީރު. އެހެންވީމަ އެކަން ވެސް ފާހަގަކޮށް އަނެއްކާ އެ އަނެއް ދޯހާއަށް އެ މަގްބޫލްކަން ލިބުނީ ވެސް ކުރީގެ އަމީރުގެ މަސައްކަތްޕުޅުން އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނެ. އޭގެ ފަހުން ކޮންމެ އަހަރަކު ވެސް ދޯހާ ފޯރަމް ބާއްވަމުން ގެންދަވަނީ އެކި އެކި ގައުމުތަކުގެ އިސްވެރިން ވަޑައިގަންނަވާ ވަރަށް މުހިއްމު ބައްދަލުވުމެއް އެއީ ވެސް. އެހެންވީމަ އެއީ އަޅުގަނޑަށް ހީވަނީ ކުރީގެ އަމީރުގެ ލީޑަޝިޕްގެ ދަށުން ފެށުނު މުހިއްމު އެއްކަމެއް. އެ ކަމުގެ ތެރޭގަ އަޅުގަނޑުމެން ވެސް އެ ބައްދަލުވުންތަކުގަ ހަމަ ދޯހާ ފޯރަމަށް ވަޑައިގެންނެވި އަޅުގަނޑުމެންގެ ކުރީގެ ޚާރިޖީ ވަޒީރު ޑޮކްޓަރ އަބްދުﷲ ޚަލީލް ވެސް. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން ވެސް އެކަންކަމުގަ ބައިވެރިވެ، ދޯހާގަ މި ކުރިއަށްދާ އެކި އެކި ބައިނަލްއަގްވާމީ ކޮންފަރެންސްތަކަށް ބައިވެރިވެ، ކަމުގަ މަޝްވަރާތައް ކުރެވޭ އިރުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބޭނެ ވަރަށް ގިނަ ފިލާވަޅުތަކެއް ވެސް އަދި ވަރަށް ގިނަ އޮޕޮރޗުނިޓީސް ލިބޭނެ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އިތުރަށް އަޅުގަނޑުމެން ޚާރިޖީ ދާއިރާ ކުރިއަށް ދާނެ މަގުތައް ކޮށިގެން ދާނެ. ދެން ރާއްޖެ މި ވެފަ ވަނީ ބައިނަލްއަގްވާމީ މައިދާނުގަ ބައެއް ކަންކަމުގަ ވަރަށް އަޑު ހަރު ގައުމަކަށް. ދެން ހަމަ އެއާއެކީގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނޭ އިސްލާމީ ދުނިޔޭގަ ވެސް ގަތަރުވެފަ މި ވަނީ ހަމަ މިފަދަ ގައުމަކަށް ކުޑައެއް ކަމަކު އަދި މި އިސްލާމީ ދުނިޔޭގަ ވެސް އަދި ބައިނަލްއަގްވާމީ އެކިއެކި ޕްލެޓްފޯމްތަކުގަ ގަތަރުގެ އަޑު ވެސް ވަރަށް ގަދަ. ހަމަ އެގޮތަށް ރާއްޖެ ކުޑަކަމުގަ ވިޔަސް ރާއްޖެ ވެސް އަދާކުރާ ދައުރު ވަރަށް މުހިއްމު. އެހެންކަމަށް ވުމާއެކީގަ ގުޅިގެން ދެ ގައުމު އެ މި ކުރެވޭ މަސައްކަތްތަކުގަ ކިހާ ވަރެއްގެ ކުރިއެރުންތަކެއް ލިބިދާނެ ކަމަށް ގަބޫލުފުޅު ކުރެވޭތޯ؟ އަދި ހާއްސަކޮށް ފާހަގަކުރައްވައިފި މިހާރު އެމްބަސީ ޤާއިމްވެގެން ދިޔުމާއެކީ އިތުރަށް ގުޅިގެން މަސައްކަތް ކުރުމުގެ ފުރުސަތު ފަހިވެގެން ދާ ކަމަށް. އެހެންކަމަށް ވުމާއެކީ ބައިނަލްއަގްވާމީ މައިދާނުގަ ދެ ގައުމުގެ ގުޅުން ދެން ކުރިއަށް އޮތް ތަނުގަ ކިހިނެއް ފެނިގެން ދާނެ ކަމަށް ގަބޫލުފުޅު ކުރެވޭތޯ ހާލާ؟ އާދެ، އަޅުގަނޑު ގަބޫލު ކުރެވެނީ ބައިނަލްއަގްވާމީ މައިދާނުގަވެސް އަޅުގަނޑު މިހާރުވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް ގުޅިގެން މަސައްކަތް ކުރަނީ. އެއީ ނިއުޔޯކްގަ ޔޫއެންޖީއޭގެ މަޝްވަރާތަކުގަ ވިޔަކަސް އަދި ޔޫއެންއެޗްއާރްސީ ޖެނީވާގެ ޑިސްކަޝަންތަކުގަވެސް ހަމަ ވަރަށް ގުޅިގެން ގަތަރާ އެކުގަ ވަރަށް މަސައްކަތް ކުރެވޭ. އެހެންވީމަ އަނެއްކާ އަޅުގަނޑުމެން އެއްވެސް ޔޫއެންގެ ސީޓަކަށް، ކަމެއްގެ ސީޓަކަށް ކުރިމަތިލައިފިއްޔާ ވެސް ގަތަރުން އެ ސަޕޯޓް ވެސް ލިބޭ، ތާއީދު ލިބޭ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން ވެސް މި އަބަދުވެސް ގަބޫލު ކުރަނީ މި ރެސިޕްރޮސިޓީ ނޫނީ އެއްގައުމުން އެ ދޭ އިޙްތިރާމެއް އަނެއް ގައުމުން ބަލައިގަނެ ހަމަ އެ އިޙްތިރާމް އެއް ގައުމަކަށް އަނެއް ގައުމަށް ރައްދުކުރުމަކީ ޑިޕްލޮމަސީގެ އެންމެ ރީތި އެއް އާދަ. އެގޮތަށް އަޅުގަނޑުމެން ގަތަރާއެކީ މި އޮންނަ ގުޅުން އަޅުގަނޑު ފާހަގަކޮށްލަން ބޭނުން. އަޅުގަނޑުމެން ވެސް ގަތަރުގެ ކަންކަމުގަ އަޅުގަނޑުމެން ތާއީދު ދެން ބައިނަލްއަގްވާމީ މުޖްތަމަޢުގަ ހަމަ އެހެން ގަތަރުން ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހަމަ ތާއީދު ލިބެމުން ދަނީ. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވެސް އެ އިޙްތިރާމް ވެސް ހަމަ ގަތަރުގެ ފަރާތުން ލިބެމުން ދަނީ. އަޅުގަނޑު ފާހަގަކޮށްލަން ނުކުތާއެއް އިނގޭތޯ. އެއީ މިހާރު މި ބައްލަވާ މިހާރުގެ ހާލަތު މި ހޮރްމޫޒް ބަންދުގެ މައްސަލައިގަ އީރާން ހަނގުރާމައިގަ ދެއްތޯ. ބައްލަވާ ގަތަރު ކުޅުއްވާ ރޯލް ދެއްތޯ އެ މީޑިއޭޓަރ. އެއީ ކުރީގެ އެ އަމީރުމެން އެ ގެންގުޅުއްވާ ހަރުދަނާ އުސޫލު ދަށުން މީޑިއޭޓަރކަން ކުރެވޭ. އިނގޭތޯ ރާއްޖެވެސް މި ނަމޫނާ މިސާލެއް ދެން މިތާ ރާއްޖެ އަޑުހަރު ބައެކޭ މި. އަޅުގަނޑު ހަނދާން އެބަހުރި މި ސާކް ސަމިޓު އިރުވެސް އިނގޭތޯ އިންޑިއާ ޕާކިސްތާން މި އޮންނަ ހޫނުކަން. ރާއްޖެއަށް ހަމަ އެ ދެގައުމުގެ ބޮޑުވަޒީރުން ވަޑައިގަންނަވައިގެން ކުރުނބާގަ އެބަ ސުލްހަ ކުރައްވާ. އެހެންވީމަ ރާއްޖޭގެ މި މީޑިއޭޝަން ބައި ވަރަށް ރަނގަޅު. އެއީ ހަމަ މިތާނގެ ވެރިންގެ ރަނގަޅު ސިފަތައް މިހާރު އައިސް ހުރީ. ހަމަ ގަތަރުގެ އަމީރުގެ އެ ގެންގުޅުއްވާ ހަރުދަނާ އުސޫލުތައް ހުރީ. އެހެންވީމަ ދެގައުމު ކުޑައެއްކަމަކު ބައްލަވާ ހާދަ ބޮޑެތި ރޯލްތަކެއް މި އަދާކުރަނީ އެހެންނޫންތޯ. އެހެންވީމަ ދެގައުމު އަދި ގުޅިގެން ކިހާ ކަމެއްތޯ މި ކުރެވެނީ އެހެންނޫންތޯ. ދެން އެ ކިޔަންވެއްޖެއްޔާ މިރޭ ނުނިމޭނެ އެހެންނޫންތޯ. ފިއުޗަ ކޯޕަރޭޝަން. އާދެ، ދެން އަޅުމެންނަށް މި ގަތަރު ފާހަގަ ކުރެވެނީ ރާއްޖޭގަ އިންވެސްޓް ކުރުމުގަ ވެސް ވަރަށް މުހިއްމު ގައުމެއް. ރާއްޖެއަށް ބަލާއިރު މި ރިޕޯޓް ވެސް އަޅުމެންނަށް ފާހަގަ ކުރެވިގެން ދިޔަ ދެ ދާއިރާ މިސާލަކަށް ދަންނަވާ ކަމުގަ ވަނީ ނަމަ ބްރިޓިޝް، މި މާފްކުރައްވާ، ގަތަރު އެއާވޭސް. ގަތަރު އެއާވޭސްގެ ދަތުރުތައް ރާއްޖެ ފެށިގެން ދިޔުމާ އަދި ހަމައެކީގަ އެންމެ ފުރަތަމަ ޚިދުމަތް ފެށިއިރު ވަޠަނިއްޔާގެ ނަމުގަ މިހާރު އުރީދޫގެ ނަމުގަ މި ވަރަށް މުހިއްމު ދައުރެއް މި ދެ ކުންފުނި ވެސް އެބަ އަދާކުރޭ. އެހެންކަމަށް ވުމާއެކީގަ މި ރާއްޖޭގެ އިޤްތިޞާދުގަ ވެސް ވަރަށް މުހިއްމު ދައުރެއް މި ގަތަރުގެ މި ކުންފުނިތަކާ އަދި މި އަދާކުރަނީ. އެހެންކަމަށް ވުމާއެކީގަ ރާއްޖެއަށް ކިހާ މުހިއްމުތޯ، ރާއްޖޭގެ ތަރައްގީގަ ކިހާ މުހިއްމު ބައިވެރިއެއްކަމަށް އަޅުމެންނަށް ދެނެވިދާނެތޯ ގަތަރަކީ؟ ގަތަރަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ތަރައްގީގަ ވަރަށް މުހިއްމު ބައިވެރިއެއް. އެހެން މި ދެންނެވީ ގަތަރު އެއާވޭސްގެ ވާހަކަ ދެންމެ ތި ފާހަގަކުރެއްވި، ގަތަރު އެއާވޭސްގެ 28 ފްލައިޓް އެބަ އާދެ ހަފްތާއަކު އިނގޭތޯ، މި ކްރައިސިސް އައުމުގެ ކުރިން. ދެން މިހާރު ތަންކޮޅެއް މަދުވެފަ. އެހެންނަމަވެސް ގަތަރު އެއާވޭސްގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ޓޫރިޒަމް، މި އަންނަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ޓޫރިޒަމް ސެކްޓަރއަށް އެންމެ ފައިދާ ކުރާނީ ގަތަރު އެއާވޭސް ދެންނެވިޔަސް ދޮގަކަށް ނުވާނެ. އެހާ ގިނަ ޔޫރަޕިއަން ޓޫރިސްޓް ވެސް މި އަންނަނީ ގަތަރު މެދުވެރިކޮށް ނޫނީ ޑުބާއީ. ދެން ކަމަށް ގަތަރު ހަމަ ގަތަރު އެއާވޭސްއަކީ އެހާ ފްރީކުއެންޓްކޮށް އަންނަ ފްލައިޓެއް ވީމަ ފާހަގަކޮށްލަން ބޭނުން. އެހެންމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ލިބޭ ފޮރިން އެކްސްޗޭންޖް އާނިންގްސްގެ މުހިއްމު ބައެއް އެއީ ގަތަރު އެއާވޭސްގެ ސަބަބުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ފަހިވެގެންދާ ކަންކަމޭ ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދެންނެވިދާނެ. ދެން ހަމަ އެއާ އެކީގަ އަނެއް އަޅުގަނޑުމެންގެ އެކްސްޕޯޓްސްއަށް ބަލާލާއިރު، އަޅުމެންގެ މައިގަނޑު އެކްސްޕޯޓަކީ ފިޝް ދެއްތޯ. މަސްވެރިކަމުގެ ބައެއްވީމަ ހަމަ އަނެއް އެކި ވަރުވަރަށް ޕްރޮސެސްކޮށްފަ ހުންނަ މަސް މި އެކްސްޕޯޓް ކުރެވޭ ގަތަރަށް އިނގޭތޯ. އެހެންވީމަ މަސްވެރިކަމުގެ ދާއިރާއަށް، ޓޫރިޒަމްގެ ދާއިރާއަށް އެބަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނޭ ގަތަރުގެ ގުޅުމުގެ ސަބަބުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފައިދާވަމުން ދާތަން. އެހެންވީމަ އިޤްތިޞާދީ ފުދުންތެރިކަމަށް ވިސްނާއިރުގަ އަޅުގަނޑަށް ހީވަނީ ގަތަރަކީ ވަރަށް މުހިއްމު ބައިވެރިހެން ރާއްޖެއަށް. އަދި އަޅުގަނޑު އަދިވެސް އެބަހުރި ސުވާލުތަކެއް، އެހެންނަމަވެސް ކުޑަކުޑަ ވަގުތުކޮޅަކަށް ފަހު އިނގޭތޯ. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެން ތިބޭފުޅުންނާ ހަމައަށް މައުލޫމާތު ގެނެސްދެމުންދަނީ ގަތަރުގެ ކުރީގެ އަމީރު އަވަހާރަވުމާ ގުޅިގެން އެކަމުގެ މި އެކަމާ ގުޅޭ އަދި ރާއްޖެއާ ގަތަރާ ދެމެދު މި ގުޅުން މި ރަމްޒުކޮށްދޭ އެކި ކަންކަމާ ގުޅޭ ގޮތުން ތިބޭފުޅުންނާ ހަމައަށް މައުލޫމާތު ގެނެސްދިނުމަށްޓަކާ ހާއްސަ ކަވަރޭޖެއް. ކުރިއަށްވެސް ފާހަގަކޮށްލެވޭ މުހިއްމު މައުލޫމާތުތަކެއް އެބަހުރި، އެހެންނަމަވެސް އިޝްތިހާރުގެ ކުޑަ ވަގުތުކޮޅަކަށް ފަހު ބައްދަލުކޮށްލާނަން. ވެލި ދޮލަނގެއްގަ އިނގިލިން އަކުރުއަޅާގެން އަޅުގަނޑުމެން ކިޔަވާދިނީމު. ލަކުޑި ފިލައެއްގަ މަށިއުނގުޅަ ހުދުކޮށްގެން އޭގަ ކަޅުދެލިން ލިޔެފައިވާ ދެލިގަނޑު ކިޔާގެން ފިލާވަޅުވެސް ދަސްކުރީމު. ހުކުރު މިސްކިތު ދޮރޯށީގެ ދާލާއިން ފެށި ތައުލީމީ ދަތުރުގަ އެދުރުގެޔާ މަކްތަބާ މަދަރުސާޔާ ސްކޫލް ފަހަނަޅާ އައިސް މިހާރު މިތިބީ ޔުނިވަރސިޓީތަކުގަ. މި ދިގު ދަތުރުގެ ތަޖުރިބާ އަގުހުރި ރަނުގެ ފުރުސަތުތަކަކަށް ބަދަލުކޮށް ނުލެވޭންވީ ކީއްވެ؟ ޓީވީ ބައްލަވަމުން ގެންދަވާ ބޭފުޅުން އަދިވެސް އެއްފަހަރު މަރުހަބާ ދަންނަވަން. އަޅުމެން ތިބޭފުޅުންނާ ހަމައަށް މި ގެންދާ ހާއްސަ ލައިވް ކަވަރޭޖްގެ މި ޤަތަރުގެ ކުރީގެ އަމީރު އަވަހާރަވުމާ ގުޅިގެން އަޅުމެން ގެނެސްދޭ ހާއްސަ ކަވަރޭޖެއް. މި ކަވަރޭޖްގެ ތެރެއިން ރާއްޖެއާ ޤަތަރާ ދެމެދު މިއޮތް ޒަމާންވީ ގުޅުމާ އަދި ހަމައެކީގަ ކުރީގެ އަމީރު ހާއްސަކޮށް އެމަނިކުފާނުގެ ޒައާމަތުގަ ރާއްޖެއާ ދެމެދު މި ގާއިމް ކުރެވިގެން ދިޔަ ގުޅުމުގެ މައްޗަށް އަޅުމެން އަލިއަޅުވާލަމުން މި ގެންދަނީ. ޕްރޮގްރާމްގަ މިހާ ހިސާބުން އަޅުމެން ތިބޭފުޅުންނާ ހަމައަށް ގެނެސްދޭނީ އެމަނިކުފާނުގެ މައްޗަށް ތައްޔާރުކޮށްފައިވާ ހާއްސަ ޕްރޮފައިލް ރިޕޯޓެއް. އާދެ، މި ޕްރޮފައިލް ރިޕޯޓް އަޅުމެން ހަމަ ކުޑައިރުކޮޅެއްގެ ތެރޭގަ ގެނެސްދޭނަން. ޤަތަރާ ރާއްޖެއާ ދެމެދު މިއޮތް ގުޅުމަށް ބަލާއިރު ރާއްޖެއާ ދެމެދު ގުޅުން ގާއިމް ކުރިތާ 42 އަހަރު މިވަނީ ވެގެން ގޮސްފަ. މި ގުޅުން ގާއިމް ކުރެވުނު ފަހުން އަޅުމެންނަށް އެކި ގޮތްގޮތުން ރާއްޖެއިން އެހީތެރިކަން ފޯރުކޮށްދޭ ޤައުމެއްގެ ގޮތުގަ ޤަތަރު ފާހަގަވެފަ މިވަނީ. ހަމައެކީގަ ކުޑަ ޤައުމެއް ކުރިއަރާގެން ގޮސް މިއަދު ދުނިޔޭގެ ވަރަށް މައްޗަށް ދަތުރު ކުރިއިރު، މީ ވަރަށް ގިނަ ޤައުމުތަކުން އެކަމުގަ ނަމޫނާ ނަގާނެ ކަމެއް. އަދި ހަމައެކީގަ މި އިސްލާމީ ޤައުމެއްގަ ވެ، މި އިސްލާމީ، މި އަޅުމެންނަށް މިއަދުގެ ދުނިޔޭގެ ހަގީގަތަށް ބަލާއިރު ފެނިގެން މިދަނީ ވަރަށް ބޮޑަށް މި ބާރުވެރިކަމުގެ ސަބަބުން އެބަ އާދޭ، ދުނިޔޭގެ ބާރުވެރިކަން ހޯދުމަށްޓަކާ ވަރަށް ގިނަ ފަރާތްތަކުން އެ ނުފޫޒުގެ ބޭނުން އެބަ ކުރޭ. އެހެންނަމަވެސް އިސްލާމީ ޤައުމެއްގެ ގޮތުގަ އޮވެމެ ޤަތަރުން ވަރަށް ތަފާތު ރޯލެއް އަދާކުރަމުންދާ މަންޒަރު އަޅުމެންނަށް މިއަދު ފެނިގެން އެބަދޭ. މި އަޅުމެން ކުރިން ވެސް ފާހަގަކުރެވޭ ގޮތަށް ހަމަ ޑޮކްޓަރ ހާލާ ވެސް ފާހަގަކުރައްވައިފި، ކުޑަ ޤައުމެއް ނަމަވެސް ހަމަ މެދުއިރުމަތީގެ މި ކަންތައްތަކުގަ ވަރަށް ވޯކަލް ޤައުމެއްގެ ގޮތުގަ މި ޤަތަރު ފާހަގަވެގެން މިދަނީ. ބޮޑެތި އެހެން ޤައުމުތަކުން ޤަތަރު މި ބަލައިގަންނަ ގޮތް ކިހިނެއްތޯ ސިފަކުރައްވާނީ؟ އާދެ، މި އަޅުގަނޑު ކުރިން ވެސް ދަންނަވާލިހެން ގަތަރަކީ ވަރަށް ފުންނާބު އުސް މީޑިއޭޓަރ އިނގޭތޯ. އެއީ ހަމަ ކުރީގެ އަމީރުގެ ލީޑަޝިޕްގެ ދަށުން ގަތަރު ފެށި ކަމެއް. އެކަން ހަމަ މިހާރު ވެސް، މިހާރުގެ އަމީރު ވެސް އެ ކުރިޔަށް ގެންދަވަނީ އިނގޭތޯ. ހަމަ މެދުއިރުމަތީގެ މައްސަލަތަކަކީ އަބަދު އަބަދު އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެކަމާ ބެހޭ ގޮތުން ޚަބަރުތައް އިވި، މިހާރު އަނެއްކާ މި ދޭތެރެއިން މިދިޔަ ފެބްރުއަރީ 28ގަ ވަރަށް ބޮޑެތި ކަންތައްތަކެއް ހިނގާދިޔަ، ހާދިސާތަކެއް ހިނގާދިޔަ. ގަތަރަށް ވެސް، ގަތަރުގަ ހުރި ބޭސްތަކަށް ވެސް އެޓޭކްތައް އައިސް އެކަހަލަ ކަންތައްތަކެއް ހިނގާދިޔަ. އެހެންނަމަވެސް ގަތަރަކީ ވަރަށް ސާދާ ޤައުމެކޭ އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނީ. ހަމަ ގަތަރު ހަމަ މެދު ނުކެނޑި އެ މީޑިއޭޓަރގެ ރޯލް އެ ކުރިޔަށް ގެންދަނީ. ދެން ހަމަ އަޅުގަނޑު ކުރިން ވެސް ފާހަގަކޮށްލިހެން ފަލަސްތީންގެ ރައްޔިތުންނަށް ދިމާވެފައިވާ ހިތްދަތިކަމާ، ފަލަސްތީންގެ ރައްޔިތުން އެ ކުރާ މުހިއްމު މަސައްކަތް، ފަލަސްތީނަށް މިނިވަންކަން ހޯދުމަށްޓަކައި އެ ކުރާ މަސައްކަތުގަ ދިމާވާ ގޮންޖެހުންތަކުގަ ގަތަރުގެ ފަރާތުން އެހީތެރިކަން ހަމަ ލިބެމުންދަނީ. ހަމަ އެހެންމެ، ދެން ކައިރި އެހެން ގައުމުތަކަށް، ލުބްނާން، އެ ގައުމުތަކަށް ވެސް އެކި ދިމަދިމާލުން އަންނަ ހަމަލާތަކުގަ ވެސް ގަތަރުން އަބަދުވެސް ބަލަނީ ސުލްހަ ގާއިމް ކުރެވޭތޯ. އެހެންމަ ސުލްހަ ގާއިމް ކުރުމުގެ ދައުރު ގަތަރު ފުރިހަމަ ކުރަނީ ހަމަ ވަރަށް، އެކަމަށް އަޅުގަނޑުމެން ތާއީދުކޮށް، ދިވެހިރާއްޖެއިން ވެސް އެކަމަށް އަސްލު ވަރަށް ފަޚުރުވެރި، ގަތަރުން އެ ކުރާ މަސައްކަތްތައް ރަނގަޅުވެފަ އެހާ ސާދާވީމަ އިނގޭތޯ؟ އާދެ، ސެކްރެޓަރީ ޑޮކްޓަރ ހާލާ ވިދާޅުވީ ވަރަށް މުހިންމު ނުކުތާއެއް އިނގޭތޯ؟ އެ އެކުވެރިކަމުގެ ރޫހު އާލާކުރުން. އަޅުގަނޑުމެން ދެ ގައުމަކީ އޯއައިސީ ދެ މެމްބަރ ގައުމު އިނގޭތޯ؟ އެހެންމަ އަޅުގަނޑުމެން ވެސް މި އޮންނަނީ ގަތަރާ އެއްގޮތަށް މި promoting unity and solidarity among Muslim Ummah. ދެން އަޅުގަނޑު ކުޑަކޮށް ފިލޮސޮފިކަލް ވާހަކަ ދަންނަވާލަން މިކަމު ތެރޭ. އެއީ ކެރެޓް އެންޑް ސްޓިކް އިނގޭތޯ؟ މިސާލަކަށް ބައެއް މުއްސަނދި ގައުމުތަކުން އިކޮނޮމިކް އެހީ ދީފަ ދެން އެމީހުން ބޭނުން ކަމެއް އަޅުގަނޑުމެން ލައްވާ ކުރުވަނީ. މި އަނެއް ގައުމަކުން ބޮން އަޅާފަ ހަލާކު ކޮށްލާފަ ބިރުގަންނަވާލާފަ ބޭނުން ކަމެއް ކުރުވަނީ. މި ދެ އުސޫލުންތޯ މި އޮންނަނީ. އެހެންވީމަ މި އަޅުގަނޑުމެން މުސްލިމުން އޯއައިސީގަ މެމްބަރުންނަށް ވާތީ ގަތަރު އަދި މޯލްޑިވްސް، ޔުނިޓީ އެންޑް ސޮލިޑޭރިޓީ، އަޅުގަނޑުމެން ސެކްރެޓަރީ ޑޮކްޓަރ ހާލާ ވިދާޅުވިހެން އެގޮތަށް އެކުވެރިކަމާއެކުގަ އެއްބައިވަންތަކަމުގެ ތެރޭގަ އުޅުނީމަ މި ކުރިއަރައިގެން ދަނީ. އެހެންވީމަ ހުރިހާ ގައުމުތައް ބަލައިގަންނަނީ ކިތަންމެ ކުޑަޔަކަސް މި މީޑިއޭޓަރެއްގެ އެ ސިފައިގަވެސް. އިނގޭތަ؟ މީ ވަރަށް މުހިއްމު ނުކުތާ. އެހެންމަ އަޅުގަނޑުމެން ކައިރި ވަފާ އަސްލު ވަރަށް ގިނަ، އަޅުގަނޑުމެން ދެ ގައުމު ދެން ކީއްތޯ ކުރެވޭނީ. އެހެންނޫންތޯ؟ އަޅުގަނޑު އެބަ ކުޑަ ލިސްޓެއް ދަންނަވާލަންތޯ؟ މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ދެ ގައުމުގަ އެއްކޮށް ބައިލެޓަރަލް އިންވެސްޓްމަންޓް ޕްރޮމޯޓް ކުރެވިދާނެ އިނގޭތޯ؟ އޭގެ ތެރޭގަ ޕްރޮޓެކްޝަން އެގްރީމަންޓްތައް ހެދިދާނެ، އެކެއް. ދޭއް، އަނެއްކާ މިހާރު ޑަބަލް ޓެކްސޭޝަން އެވޮއިޑް ކުރުމަށްޓަކައި އެގްރީމަންޓްތައް ހެދިދާނެ. އަދި އެއާ ސަރވިސަސް ކުރިއަރުވާ ޓޫރިޒަމް ޕްރޮމޯޓްވެސް ކުރެވިދާނެ ދެ ގައުމު އެއްވެގެން. ވަރަށް ގިނަ ކަންތައް ޑޮކްޓަރ ހާލާ ވިދާޅުވި އިނގޭތަ؟ ދެން އަދި cooperation in Islamic banking and sukuk issuance، މިވެސް ވަރަށް ގިނަ އަދި ފައިނޭންޝަލް ކަންތައް އޮތީ ނޫންތޯ؟ އެހެންނޫންތޯ؟ ދެން އަނެއްކާ ކްލައިމެޓް އެޑަޕްޓޭޝަން. މި އަބަދުވެސް މި ކްލައިމެޓް ވަލްނަރަބިލިޓީ ނޫންތޯ މި އުޅެނީ. އެހެންމަ climate adaptation and renewable energy projects ދެ ގައުމުން އެއްކޮށް ކުރެވިދާނެ. އަދި blue economy and marine conservation، މިވެސް ކުރެވިދާނެ ކަމެއް. އެހެންމަ joint vocational education and workforce development. ވަރަށް ގިނަ ކަންތައް އެބަހުރި ކުރެވެން. އިނގޭތަ؟ ވަރަށް ރަނގަޅު މި ބިންގަލެއްގެ މަތީގަ ދެ ގައުމު މި، މި ދެ ގައުމު އެއްވެއްޖެއްޔާ ވަރަށް ގިނަ ކަންތައް ކުރެވިދާނެ. ކުރުކުރު ނަމަވެސް އަޅުގަނޑު ދެންނެވީ، އެހެންނޫންތޯ؟ ސީދާ ޕޮއިންޓަށް ނޫންތޯ؟ ވަރަށް ބައިވަރު ވާހަކަ ދެއްތޯ؟ އާދެ، އާދެ. އަޅުގަނޑު އަދި އެއްޗެއް އިތުރު ކޮށްލާނަން އިނގޭތޯ؟ މި އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދާދި ފަހުން ގަތަރުގެ ފަރާތުން މުހިއްމު އެއް ވިޒިޓެއް އައި އިނގޭތޯ. އެއީ ގަތަރުގެ މިނިސްޓަރ އޮފް ސްޓޭޓް ފޮރިން އެފެއާޒް ފޯ ފޮރިން އެފެއާޒް ސުލްތާން ބިން ސާދް ބިން ސުލްތާން އަލް މުރައިހީ ރާއްޖެއަށް ވަޑައިގެންނެވި ނޮވެމްބަރު 6ކުން 8ކަށް. ވަޑައިގެން އައި، ޚާރިޖީ ވުޒާރާއެކީގަ މަޝްވަރާ ކުރެއްވި އަދި އެހެން ބޭފުޅުންނާވެސް ބައްދަލު ކުރެއްވި. އެއީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި އަނެއްކާވެސް ގަތަރާ އެކީގަ މި ކުރިއަށް ގެންދަން ބޭނުންވާ އެކި އެކި ކޯޕަރޭޝަންގެ މަސައްކަތްތައް ކުރުމަށް އެޅިގެންދިޔަ މުހިއްމު ފިޔަވަޅެއް. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެންނަނީ ވަރަށް އުޖާލާ މުސްތަގްބަލެކޭ އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނީ، ގަތަރާއެކީ ގުޅުން ބަދަހިކޮށްގެން. ހަމަ އެއާއެކީ އަޅުގަނޑު ފާހަގަކޮށްލަން ބޭނުން، މި ސަރުކާރުގެ ވަރަށް ގިނަ ކެބިނެޓް މިނިސްޓަރުން ގަތަރަށް ވަނީ ވަޑައިގެންފަ. އެ ބޭފުޅުންގެ ދާއިރާތަކާ ބެހޭ މަޝްވަރާތައް ކުރައްވަން ފައްޓަވާފަ ވަނީ. އެހެންވީމަ ކުރިއަށް އޮތްތާނގައި އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެކި އެކި އެއްބަސްވުންތަކާ ހިސާބަށް ދެވި އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފައިދާ ކުރާނެ އެކި މަސައްކަތްތައް ކުރެވިގެން ދާނެ. ދެން އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒުގެ ޚާރިޖީ ސިޔާސަތުގަ އަބަދުވެސް ވިދާޅުވަނީ ރާއްޖެއަށް ފައިދާ ކުރަނިވި، އިޤްތިޞާދީ ފުދުންތެރިކަން ހޯދޭނެ އަދި ތިމާވެއްޓަށް ލިބޭ ގެއްލުންތައް ހިމާޔަތްކޮށްދޭން ތައްޔާރަށް ތިބި ގައުމުތަކާ އެކީގަ މަޝްވަރާތައް ކުރިއަށް ގެންދަން. އެއީ އަޅުގަނޑުމެން އަބަދުވެސް ބަލައިގަންނާނެ ކަންތައްތަކެއް އަދި އަޅުގަނޑުމެން އެކަމުގަ އަބަދުވެސް ކުރިއަށް ގެންދާނެ މަޝްވަރާތަކެއް ކަމަށް އެގޮތަށް ފާހަގަކުރާ. ދެން ދެން ރިނިއުބަލް އެނަޖީގެ ދާއިރާއަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒުގެ ޕްލެޖެއް އިނގޭތޯ، 33% ރިނިއުބަލް އެނަޖީ މި 5 އަހަރު ނިމޭއިރު ހާސިލް ކުރެއްވުން. އެހެންވީމަ އެ ރިނިއުބަލް އެނަޖީގެ ދާއިރާގަ ގަތަރު ވަރަށް ކުރިއެރުންތައް ހޯދާފަ ވަނީ. އެހެންމަ އެ ދާއިރާއިން ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުރިއެރުންތަކެއް ލިބިގެން ދާނެ އަޅުގަނޑުމެން މި ޚާރިޖީ ގުޅުން ބަދަހިވެގެން ދާއިރުގަ. އަޅުގަނޑު ސެކްރެޓަރީ ވިދާޅުވި އިނގޭތޯ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒުގެ މި ވިޝަންގެ ދަށުން އިނގޭތޯ ޑިޕްލޮމެޓިކް ރިލޭޝަންސް މިހާރު ވަރަށް ރަނގަޅު. ވިދާޅުވި ސްޓޭޓް މިނިސްޓަރ އޮފް ފޮރިން އެފެއާޒް ވަޑައިގެންނެވި، އެހެންނޫންތޯ. ވަޑައިގެން އެހެންވީމަ ހުރިހާ ލެވެލެއްގަ އެބަހުރި އަޅުގަނޑުމެންނަށް ގުޅުން އުފެދިފަ. ހެޑް އޮފް ސްޓޭޓް ލެވެލްގަ، ފޮރިން މިނިސްޓަރ ލެވެލްގަ، އަދި މިނިސްޓަރސް ލެވެލްގަ، ވައިސް ޕްރެޒިޑެންޓް ލެވެލްގަ އިނގޭތޯ. އެހެންވީމަ ޑިޕްލޮމެޓިކް ރިލޭޝަންސް ވަރަށް ރަނގަޅު. ދެން ހިންގަވާ ޕޮލިޓިކަލް ކޯޕަރޭޝަން، އެވެސް ވަރަށް ރަނގަޅަށް އޮތީ އިނގޭތޯ. އެހެންވީމަ މި ދެންނެވި އޯއައިސީގެ ތެރެއިންނާ އެއްކޮށް. އިނގޭތޯ. ދެން އެހެންވީމަ ޑިޕްލޮމެޓިކް ރަނގަޅު، ޕޮލިޓިކަލް ރަނގަޅު، އިކޮނޮމިކް އެންޑް އިންވެސްޓްމަންޓް ކޯޕަރޭޝަން ރަނގަޅު. އަދި ކުރިއަށް އޮތީ އިނގޭތޯ. އެހެންވީމަ ދެންމެ ސެކްރެޓަރީ ޑޮކްޓަރ ހާލާ ވިދާޅުވި މި ސަމަރީތައް އަޅުގަނޑު ކޮށް އިނގޭތޯ. ހެޑް ޕޮއިންޓް، ހެޑްލައިންސް. ދެން އަދި ޓޫރިޒަމް، މީގަވެސް އެބަ ވަރަށް ގިނަ ކަންތައް ކުރެވޭ އިނގޭތޯ. މިހުންނަ ބޮޑެތި ޓޮޕިކް ނޫންތޯ މިހުންނަނީ. ދެން އަނެއްކާ ޑިވެލޮޕްމަންޓް ކޯޕަރޭޝަން އިނގޭތޯ. އެތައް ކަމެއްގަ އެބަހުރި ކުރެވޭ. އެތައް ކަމެއްގަ. ދެން އެހެންވީމަ ޑީޓެއިލް މިރޭ ދާކަށް ނޫން މިއުޅެނީ، މި އެކޮޅުގަ އަމީރު އަވަހާރަވެގެން އަޅުގަނޑު ހިތާމަފާޅު ކުރުމަށް. އެހެން ނަމަވެސް ބޭފުޅުން ދެއްވާފަ ހުރި އެހީގެ އެއީ ސަދަޤާ ޖާރިޔާ ނޫންތޯ. ދާއިމީ ގޮތެއްގަ އެ ބޭފުޅުންނަށް ސަވާބާ ދަރުމަ ލިބިވަޑައިގަންނަވާނެ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން އެންމެންގެ ވެސް ދުޢާއަކީ ކުރީގެ އަމީރަށް މިއަށްވުރެ އަދި އުފާވެރި ސުވަރުގޭގެ ނިޢުމަތްތައް ނޫންތޯ އޮންނާނެ. އެހެންނޫންތޯ؟ އެއީ އަޅުގަނޑު ދުޢާއަކީ. އެހެންވީމަ މި ދެއްވި ސަދަޤާތާ އެހީތެރިކަމާ އެއީ އަޅުގަނޑުމެން ފާހަގަކުރާ ކަމެކޭ. އެހެންވެގެންދޯ އަޅުގަނޑުމެންގެ ހެޑް އޮފް ސްޓޭޓް ވަޑައިގަތީ އެކޮޅަށް. ފޮރިން މިނިސްޓަރ ވަޑައިގަތީ. އެއީ އަޅުގަނޑުމެން މިވަގުތު ބޭފުޅުން އަރިހު ތިބެން ބޭނުމޭ. އެއީ އެހާ އެހީތެރި ބޭފުޅުންނޭ އެއީ. އެ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެ ދެއްވި އެހީތަކީ ސަދަޤާ ޖާރިޔާއޭ. މި އައްލާމާތުލް ގުރޭ ސްކޫލް އެއީ ބައްލަވާ ކިޔަވާ ކޮންމެ ކުއްޖަކު އެހެންތޯ. 300 އެތައް ކުދިން އެބައުޅޭ. ހުރިހާ ލެވެލްއެއްގަ ކިޔަވާދެވޭ. އެހެންވީމަ މި ޑިވެލޮޕްމަންޓް ކޯޕަރޭޝަން، ދެން ލޭބާ އެންޑް އެޑިޔުކޭޝަން ވެސް ވަރަށް ރަނގަޅު އިނގޭތޯ. ދެން ޑިފެންސް އެންޑް ސެކިއުރިޓީ. މިހާރު އެ ހުންނެވި ސަފީރަކީ ވެސް އެއީ ކުރީގެ ޑިފެންސް މިނިސްޓަރެއް. އެހެންވީމަ އެކަންތައް ވެސް އޮންނާނެ ނޫންތޯ. އެހެންނޫންތޯ. ދެން މެރިޓައިމް ސެކިއުރިޓީ، ކައުންޓަ ޓެރަރިޒަމް އިނގޭތޯ. އަދި ސައިބަރ ސެކިއުރިޓީ، ކޯސްޓް ގާޑް ޓްރޭނިން، ޑިޒާސްޓަ ޕްރިޕަރޭޝަން، މިކަހަލަ ކަންތަކުގަ ވަރަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެބަ އެކުވެރިކަން އެބަ ލިބެން ޔަގީން އެބަ. އެކަމުގަ އެބަ އުޅެންޖެހޭ. އެހެންވީމަ ސަފީރު ތާ ހުންނަވާ އެމްބަސީ ހުޅުވުނީމަ ހައްތާ ބޮޑަށް ގާތްވާނެ ނޫންތޯ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު އުއްމީދު ވަރަށް އާވެއްޖެ އިނގޭތޯ. ދެން މިހާރު މިސާލަކަށް ވިދާޅުވި މި ރީސެންޓް، gain momentum in recent years އިނގޭތޯ. އެމްބަސީ ހުޅުވުމާ ދެން އެހެންވީމަ ފިއުޗަރ ކޯޕަރޭޝަން ވަރަށް ބޮޑަށް އެބަ. ދެން އަޅުގަނޑު ކުރުކޮށްލީ މިހާރު އިނގޭތޯ. އާދެ، ވަރަށް ބައިވަރު ދާއިރާތަކުން ރާއްޖެއަށް ހަމަ މުހިއްމު ދާއިރާތައް ފާހަގަކުރައްވާފަ އަދި ގުޅުން ބަދަހިކުރުމަށްޓަކާ ދެ ޤައުމުވެސް މަސައްކަތް ކުރަމުން ދާއިރު ހަމަ އަޅުގަނޑުމެންވެސް އުއްމީދު ކުރަނީ ކުރިއަށް ހަމަ އުޖާލާ މުސްތަޤްބަލެއް. ދެން ފާހަގަކުރި ފަދައިން އަޅުގަނޑުމެން މިހާ ހިސާބުން މި ޖެހިލަނީ ކުރީގެ، ގަތަރުގެ ކުރީގެ އަމީރުގެ މައްޗަށް އަޅުގަނޑުމެން ތައްޔާރުކޮށްފައިވާ ހާއްސަ ޕްރޮފައިލް ރިޕޯޓެއް މިހާ ހިސާބުން ގެނެސްދޭނަން. ގަތަރުގެ ގުދުރަތީ ގޭހުގެ މުއްސަނދިކަން ބޭނުންކުރައްވައިގެން ޝޭޚް ހަމަދު ބޮޑެތި އިސްލާހުތަކެއް ގެންނެވި. އެމަނިކުފާނުގެ ޒަޢާމަތުގައި ގަތަރުގެ އުފެއްދުންތެރިކަން 24 ގުނަ އިތުރުވި. ތެލާ ގޭހުގެ މުއްސަނދިކަން ލިބިފައިވާ ނޯތް ފީލްޑްގެ ސަބަބުން 2006 ވަނަ އަހަރު އައިއިރު ދުނިޔޭގައި ދިޔާ އެއްޗަކަށް ބަދަލުކޮށްފައިވާ ގުދުރަތީ ގޭސް އެންމެ ގިނައިން ބޭރުކުރާ ގައުމަކަށް ގަތަރު ވެގެން ދިޔަ. ގައުމުގެ އެލްއެންޖީ އުފެއްދުމުގެ ގާބިލްކަން 77 މިލިއަން ޓަނަށް އެރުމަކީ އެމަނިކުފާނުގެ އިޤްތިޞާދީ ހިންގުންތެރިކަމުގެ ބޮޑު ހެއްކެއް. މިއީ މުޅި ގައުމުގެ އިޤްތިޞާދީ ބިންގާ ވަރުގަދަވި ކަމެއް. އިޖްތިމާޢީ އަދި ސިޔާސީ ދާއިރާއިން ޝޭޚް ހަމަދު އިންގިލާބީ ބަދަލުތަކެއް ގެންނެވި. ގަތަރު ފައުންޑޭޝަން އުފައްދަވާ 1996 ވަނަ އަހަރު އަލް ޖަޒީރާ ނޫސް ޗެނަލް ފެއްޓެވި. އަދި ގަތަރުގެ ފުރަތަމަ ދާއިމީ ގާނޫނު އަސާސީ އެކުލަވާލައްވާ އަންހެނުންނަށް އިންތިހާބުތަކުގައި ވާދަކުރުމާ ވޯޓުލުމުގެ ހައްގު ކަށަވަރުކޮށްދެއްވި. 2022 ވަނަ އަހަރުގެ ދުނިޔޭގެ ތައްޓަށް ކުޅެވުނު ފުޓުބޯޅަ މުބާރާތް ބޭއްވުމުގެ ފުރުސަތު ހޯދުމަކީ ގަތަރު ދުނިޔޭގެ މައިދާނުގައި މަޝްހޫރުވެގެންދިޔަ މުހިއްމު ފިޔަވަޅެއް. 2013 ވަނަ އަހަރު ސުލްހަވެރިކަމާއެކު ވެރިކަން ދަރިކަލުން ޝޭޚް ތަމީމް ބިން ޙަމަދް އައްސާނީއާ ހަވާލުކުރެއްވި. ޚާރިޖީ ގުޅުންތަކުގައި ގަތަރަކީ މުހިއްމު މެދުވެރިއެއް. އަފްޣާނިސްތާނުގައި ވެރިކަންކުރާ ޠޯލިބާން ޖަމާޢަތާ އެމެރިކާގެ މަޝްވަރާތަކަށް މަގުފަހިކޮށްދެއްވި. އަދި އަރަބި ގައުމުތަކުގެ ވެރިކަންތަކާ ދެކޮޅަށް ފެށިގެންދިޔަ އަރަބި ސްޕްރިންގް ހަރަކާތްތަކަށް ހިތްވަރުދެއްވާ ޑިމޮކްރަސީއަށް ތާއީދުކުރެއްވި. މި ދައުރުގައި ގަތަރުން ކުރި މަސައްކަތްތަކަކީ މުޅި ސަރަހައްދަށް ފެތުރިގެންދިޔަ ސުލްހަ ގާއިމްކުރުމުގެ މުހިއްމު މަސައްކަތްތަކެއް. ފަލަސްޠީނުގެ މިނިވަންކަމަކީ އެމަނިކުފާނުގެ ހިތްޕުޅާ އެންމެ ގާތް އެއް މައްސަލަ. އެކަމުގެ ހެއްކަކީ ޣައްޒާއަށް ކުރެއްވި ތާރީހީ ރަސްމީ ދަތުރުފުޅު. ގަތަރުގެ ސަރަހައްދީ ރޮނގުން ބޭރުގައިވެސް ޝޭޚް ހަމަދްގެ ނުފޫޒް ވަރަށް ބޮޑު. އެމަނިކުފާނު އަވަހާރަވުމުން އެ ހިތާމަ މުޅި ސަރަހައްދަށާ ބައިނަލްއަގުވާމީ މައިދާނަށް ފޯރާނެކަން ޔަގީން. އެމަނިކުފާނުގެ ހިދުމަތްތަކުގެ ޒިކުރާ އަބަދުމެ ދެމިއޮންނާނެ. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދެންމެ ރިޕޯޓުން ވެސް މި ފެނިގެން ދިޔައީ ޝޭޚް ހަމަދްގެ ވަރަށް ބޮޑު އަދި ވަރަށް ދުރު ވިސްނުންފުޅާއެކީ ކުރެއްވި މަސައްކަތްތަކުގެ ނަތީޖާ. އެމަނިކުފާނު ހަމަ މި ދުނިޔޭގަ ހުންނަވަނިކޮށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނިގެން ދިޔަ މަންޒަރު ފެނިގެން ދިޔައީ. އަދި ހަމައެކީގަ ގައުމާމެދު ވަރަށް ބޮޑަށް ވިސްނަވާ އަދި ހަމައެކީގަ މި ލޯތްބެއް ގައުމަށްޓަކާ އޮވެގެން ކުރެއްވި މަސައްކަތުގެ ނަތީޖާ އަޅުގަނޑުމެން ދަންނަވާނެ. މި ރާއްޖެއަކީ ވެސް ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް ވަތަނީ ހިދުމަތް މިހާރު ކުރިއެރުވާ ގައުމު ދެކެ ލޯބިވާ ޖީލެއް ބިނާކުރުމަށް ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ މަސައްކަތް ކުރަމުން ދާއިރު ހަގީގަތުގަ ރާއްޖޭގެ ވެސް ވަށައިގެން އޮތީ ވަރަށް ބޮޑު ކަނޑެއް. އަބަދުވެސް އަޅުގަނޑުމެން ތެރޭގަ ދެކެވޭ ވާހަކައެއް ކަނޑުގެ ރިސޯސްތައް އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ދެމެހެއްޓެނިވި ގޮތުގަ ބޭނުންކުރުމާ އަދި ކޯޗެއްކަން ކަނޑުގެ އަޑީގަ ހުރީވެސް ނޭނގޭ ކަމަށް. އެހެންކަމާއެކު ރާއްޖެ ފަދަ ގައުމަކުން ރާއްޖޭގަ މި ހުރި ރިސޯސަސްތައް ޔޫޓިލައިޒްކޮށް އަދި ކުރިއަށް ދިޔުމަށްޓަކާ ކިހާވަރެއްގެ މަސައްކަތެއް ގަތަރުން މި ކުރި މަސައްކަތް އަޅުގަނޑުމެން ނަމޫނާ ނަގައިގެން ކުރެވިދާނެ ކަމަށް ޑޮކްޓަރ ހާލާ މި ގަބޫލުފުޅު ކުރައްވަންތޯ؟ އަދި ހަމައެކީގަ މި ދެމެހެއްޓެނިވި ނުވަތަ އިއާދަކުރަނިވި ހަކަތައިގެ ވާހަކަ ދައްކާއިރު، އެއީ ހަމަ ނަމޫނާ ގައުމެއް. ރާއްޖެއަކީ އެ ދާއިރާއިން ކުރިއަށް ދިއުމަށް ވަރަށް މަސައްކަތް ކުރާ ގައުމަކަށް ވުމާއެކީގަ އަދި އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ގައުމުގެ ޖީޑީޕީ ނުވަތަ ލިބޭ އާމްދަނީގެ އެންމެ ބޮޑު ބައެއް އަޅުގަނޑުމެން ހޭދަ ކުރަން މި ޖެހޭ ދާއިރާއަކީ ތެލަށް މި ކުރާ ހޭދަ. އެހެންކަމާއެކީގަ މި ގަތަރު ފަދަ ގައުމަކުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ދާއިރާތަކުގަ ކިހާވަރެއްގެ ކުރެ މި ނަމޫނާއެއް ނެގިދާނެ ކަމަށް ގަބޫލުފުޅު ކުރައްވަންތޯ؟ ތި ވިދާޅުވިހެން ގަތަރުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެހީތެރިކަން ލިބުމުގެ އިތުރުން ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެބޭފުޅުންގެ ޓެކްނިކަލް އެކްސްޕަޓީސް އަސްލު މިހާރު އަޅުގަނޑުމެން މި އެހާ ރިސޯސަސް މަދު ގައުމަކަށް ވާއިރު، އެހެންނަމަވެސް އަޅުގަނޑުމެން ބޭނުންވޭ އިގްތިސޯދީ ފުދުންތެރިކަން ހޯދަން ދެއްތޯ. އެހެންމަ ގަތަރުން އެ މަސައްކަތް ކުރި ސްޓްރެޓެޖީ ނޫނީ އެބޭފުޅުން އެ ގެންގުޅުއްވި ގޮތް އަޅުގަނޑުމެން ދަސްކުރުން ހަމަ މުހިއްމު ކަންނޭނގެ. އެއީ އަޅުގަނޑު ހީވަނީ ދެން ވަރަށް ތަފާތު ދެ ކަމެއް އެބޭފުޅުން އެ ގެންގުޅުވަނީ ގުދުރަތީ ގޭސް، އެލްއެންޖީ. ދެން އެކަމަކު އަޅުގަނޑުމެންގެ މިއޮތީ މުޅިން ތަފާތު މެރިން އެންވަޔަރަމަންޓަކަށް ބިނާވެފަ މިއޮތީ. އަޅުގަނޑުމެން މި ޓޫރިޒަމްއާ ފިޝަރީޒްއާ ދެ ދާއިރާއަކީ ވެސް ހަމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ އިގްތިސޯދީ މުހިއްމު ދެ ދާއިރާ. އެ ދާއިރާ ކުރިއަރުވަން އަދި އެ ދާއިރާ ޑައިވަރސިފައި ކުރަން ވަރަށް ބޮޑެތި މަސައްކަތްތަކެއް ކުރުއްވާ. އެހެންވެސް އަޅުގަނޑުމެން އަނެއް ފިލާވަޅު ހޯދަންވީ އެހެން ގައުމުތަކުން އަދި ތަފާތު ދާއިރާތަކެއް ކުރިއަރުވަން މަސައްކަތް ކުރި ނަމަވެސް އެއީ ކޮންކަހަލަ ސްޓްރެޓެޖީއެއްތޯ ގެންގުޅުއްވީ. ދެން އޭގެ ހިކްމަތު އަމަލީ އެ ކަންނޭނގެ އެންމެ ރަނގަޅުވާނީ ދަންނަވަން. އެ ކިހިނެއްތޯ ގެންދާނީ. އެއީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ވެސް ޒުވާން ޖީލެއް މިއޮތީ އަނެއްކާ ވަރަށް ތައުލީމީ ޖީލެކޭ އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނީ ހަމަ. ދެން އެގޮތުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެ ބޭފުޅުންގެ މަސައްކަތްތައް ގެންދެވި ގޮތަށް ބަލާފަ އަޅުގަނޑުމެން ވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ޒުވާން ޖީލް މަތީ ތައުލީމް ހާސިލް ކުރަން އެންމެ ރަނގަޅު ދާއިރާތައް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެ ގައިޑް ކޮށްދީގެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މުހިއްމުވާނެ ދާއިރާތަކުން މަތީ ތައުލީމް ހޯދައިގެން ކުދިން އައިސް ގައުމުގެ ތަރައްގީގެ މަސައްކަތުގަ ސާބިތުކަމާއެކީ މަސައްކަތް ކުރުމުގެ ފުރުސަތު އަޅުގަނޑުމެން ހޯދަދޭން މިޖެހެނީ. އެޑް ކޮށްލަތަ؟ މިސާލަކަށް ރާއްޖެ ބައްލަވާ، 99% އަކީ ކަނޑު. 1% އޮތީ ލޭންޑް. އެހެންމަ ލޭންޑް ރިސޯސް ކުޑަ. އެހެންނަމަވެސް ކަނޑު ވަރަށް ބޮޑު. އެހެންމަ އަޅުގަނޑުމެން ބޮޑަށް އެއްޗެއް ބޮޑަށް ބޭނުންކުރަން ބޭނުންތޯ؟ ދެން ގަތަރު ކިތަންމެ މުއްސަނދި ނަމަވެސް ހަމަ ފޮރިން އިންވެސްޓްމަންޓް، އެފްޑީއައި، ފޮރިން ޑައިރެކްޓް އިންވެސްޓްމަންޓް ބޭނުންވޭ، އަންނަން ބޭނުންވޭ. އާދެ، އައިމަ ކަންތައް ވަނީ. އަޅުގަނޑުމެން މިހާރު ގަތަރު މުއްސަނދި ގައުމަކަށް ވާއިރު، މިހާ ގުޅުން ރަނގަޅުވީމަ، އެބޭފުޅުންގެ އިންވެސްޓްމަންޓްތައް މިކޮޅަށް އައިސް، އަޅުގަނޑުމެންގެ މެރައިންނާ އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ޓޫރިޒަމާ އެއްޗިހި ތި ވިދާޅުވިހެން އެ ޒުވާނުން އުފައްދައިގެން އެ ކަންތައްތައް ކުރީމަ އަޅުގަނޑުމެން ކުރިއަރާނެ ނޫންތޯ؟ އަޅުގަނޑުމެން ނަގަންޖެހޭ ނަމޫނާއަކީ ގަތަރު. އަޅުގަނޑަށް ހީވަނީ އިނގޭތޯ؟ ދެން ވަރަށް ތަފާތު ބޭފުޅެއްގެ ގޮތުގަ ހަމަ ހުރިހާ ބޭފުޅުން ވެސް ހަމަ ޝޭޚް ޙަމަދުގެ މި ޕްރޮފައިލް ބެއްލެވިޔަސް އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ގެންދޭ މިއަދު ވާހަކަ ދެއްކި ހުރިހާ ބޭފުޅުންގެ ވާހަކަތަކުން އަޅުގަނޑުމެން އެނގޭ ވަރަށް ތަފާތު މި ވިސްނުންފުޅެއް ގެންގުޅުއްވި، ވަރަށް ދުރު ވިސްނަވާ އަދި ހަމައެކީގަ ޤައުމީ ވިސްނުމެއްގަ ހުންނެވި މި ވަރަށް ޙިކްމަތު ޢަމަލީގެ ބޭނުން ކުރެއްވި ބޭފުޅެއްގެ ގޮތުގަ މި މިހާރުވެސް ދުނިޔޭގެ އެކި ޤައުމުތަކަށް އަދި ހާއްސަކޮށް ރާއްޖެ ފަދަ ޤައުމެއްގަ ތިބޭނެ ލީޑަޝިޕްގެ ދާއިރާއިން ކުރިއަށްދާން ބޭނުންފުޅުވާ ކުދިންނާ އަދި ހަމައެކީގަ މިއަދު ދުނިޔޭގެ ސިޔާސީ މައިދާނުގަ މި މަސައްކަތްކުރާ ބޭފުޅުން ވެސް ނަންގަވަންޖެހޭ ފިލާވަޅުތަކެއް ހުންނާނެ. އެންމެ މުހިއްމު ކަމެއް ގޮތުގަ ޑޮކްޓަރ ހަލަ ކޮބައިތޯ ފާހަގަކުރައްވާނެ ކަމަކީ، މިއަދު ލީޑަޝިޕްގެ ދާއިރާއަށް ނުކުންނަވަން ނުވަތަ ތިއްބެވި ބޭފުޅުން ވެސް އެބޭފުޅާގެ އަރިހުން ދަސްކުރަންވީ ކަންތައްތައް؟ އެބޭފުޅާއަކީ ވަރަށް ހުލްގު ހެޔޮ ބޭފުޅެއް އިނގޭތޯ، ކުރީގެ އަމީރަކީ. އެހެންވީމަ އެބޭފުޅާގެ ޝަޚްޞިއްޔަތު އެހާ ބޮޑަށް މީހުން ބަލައިގަންނަނީ. ހަމައެކަނި ގަތަރުގައެއް ނޫން، ހަމަ ދުނިޔޭގެ ހުރިހާ ގައުމަކުން ވެސް ކުރީގެ އަމީރުގެ ޝަޚްޞިއްޔަތަށް ވަރަށް ވަރަށް އިޙްތިރާމް ކުރާނެ. އެބޭފުޅާއަކީ ދެންނެވިހެން ވަރަށް ހުލްގު ހެޔޮ، މީހުންނަށް އިޙްތިރާމް ކުރައްވާ، ވަރަށް މޮޅު ބޭފުޅެއް އަސްލު. އެހެންވީމަ އަނެއް އެހާ ރަނގަޅަށް ގަތަރުގެ އަނެއް މޮޑަނައިޒޭޝަން ޕްރޮސެސް އެހާ ރަނގަޅަށް އެ ގެންދެވީ އެހެންވެގެން. އެހެންމަ އެކަހަލަ ބޭފުޅެއްގެ ފަރާތްޕުޅުން ނެގޭނީ އެންމެ ކަމެއް މިސާލެއް ނޫން، އެތައް ކަމެއް. އެއީ ހަމަ މި ލީޑަޝިޕް ކޮލިޓީޒްއާ އަދި ދެން އެހެން މީހުންނާ ދޭތެރޭ މި ބަހައްޓަވާ ގާތްކަމާ، އެހެން ގައުމުތަކާ އެއްކޮށް އެ ބާއްވާ ބަދަހި ގުޅުމާ، މި ކަންތައްތަކަކީ އަޅުގަނޑުމެން އެ ހަމަ ބަލައިގަންނަންވީ ކަންތައްތައް، ބަލައިގަންނަ ކަންތައް، އަދި އޭގެން ފިލާވަޅު ލިބިގަންނަންވީ ކަންތައް. ދެން އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނީ އަނެއް ރިޕޯޓްގައިވެސް އެ ފާހަގަކުރެއްވި އަންހެނުންގެ ކުރިއެރުމަށް ވަރަށް މަސައްކަތްކުރެއްވި ލީޑަރެއް އެއީ. އެހެންމަ އަނެއް ރާއްޖޭގަ މިހާރު މިއޮތީ ހަމަ އަންހެނުންގެ ތަރައްގީއަށް މަސައްކަތްކުރުން އެއީ އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ވަރަށް ވިސްނުންތެރިކަމާއެކު ކުރިއަށް ގެންދަން ފަށާފައި މަސައްކަތެއް. އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނީ އަދިވެސް އަޅުގަނޑުމެން ދާންވީ އަމާޒާ ހިސާބަށް ވާސިލްވާން ވަރަށް ގިނަ ދުވަސް ނަގާނެ. ދެން އަންހެނުން އަނެއް ރާއްޖޭގަ އަންހެން ކުދިންނަކީ ވަރަށް ތައުލީމީ އަދި މި ހައި އެޗީވަރސްގެ ތެރޭގަ ވެސް ހަމަ ފާހަގަކޮށްލެވޭނެ އަންހެން ކުދިން ވަރަށް މޮޅުވާނެ. އެހެންވީމަ އެ ކުދިންނަށް ވެސް ރަނގަޅު ފުރުސަތުތަކެއް ލިބި، އަންހެނުންގެ ބައިވެރިވުން ވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ މުޖްތަމަޢުގަ އެކި ކަންކަމުގަ މިހާރަށްވުރެ ފަސޭހަކަމާއެކު މިހާރަށްވުރެ އަންހެނުންނަށް އިޙްތިރާމް ކުރާނެ ގޮތަކަށް ބައްޓަންވެގެން ދިޔުމަކީ ވެސް ރަނގަޅު ކަމެއް. އެކަހަލަ ކަންތައްތަކަށް އެ ފުރުސަތު ހޯއްދަވާ ދެއްވި ބޭފުޅެއް ކުރީގެ އަމީރަކީ ގަތަރުގެ. އެހެންވީމަ އެއީ އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ އެ މިސާލު ނަގަންވީ ކަމެކޭ އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނީ. އާދެ، މި ވަފާ ދެންމެ ތިކުރެއްވި ސުވާލު ކުރެއްވީމަ އަޅުގަނޑު ކުއްލިއަކަށް ހިތަށް އެރި އެއްޗެއް އިނގޭތޯ. މިހާރު ކުރީގެ އަމީރު ބައްލަވާ، ވަރަށް ރީތި މިސާލެއް ދެއްކެވި. މިސާލަކަށް، އަމީރުގެ ދަރިކަލުންނަށް އެ ދެއްވީ އަނެއް އަމީރުކަން ދެއްވީމަ އެހާ އޮމާންކޮށް އެ ދަނީ. މީ އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ގައުމުތަކުގަ ވަރަށް ނުފެންނަ މަންޒަރެއް އިނގޭތޯ. މިހާރު އަބަދުވެސް މި އެ ދިމާކޮށްގެން އިދިކޮޅަށް އުޅުނު ބަދަލުގަ އެއްކޮށް އެކުވެރިކޮށް އޮމާންކޮށް ދިއުން، އެހެންނޫންތޯ؟ މި ޖެނެރަލް ފިލޯސޮފީ މި ދަންނަވަނީ އިނގޭތޯ، ވަކި ގައުމަކަށް ނޫން ދަންނަވަނީ. އެކަމަކު އަމީރުގެ މިސާލަށް ނަގާއިރު، އަމީރުގެ ދަރިކަލުންނަށް ހަމަ އޮމާންކޮށް ދެއްވި އެއްނުންތޯ؟ ބައްޕަ ހުންނަވައިގެން، މިސާލަކަށް މިހާރު ސައުދީ އަރަބިއާގެ ސަލްމާން ހުންނަވައިގެން، މުޙައްމަދު ބިން ސަލްމާން ހުންނަވަނީ އެއްނުންތޯ؟ އޭރު ދާނީ އޮމާންކޮށް ރީތިކޮށް. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން އެ ނަމޫނާ ނެގިދާނެ ކަންނޭނގެ އިނގޭތޯ. އަޅުގަނޑު ދަންނަވަނީ ވަކި ބޭފުޅަކަށް އަމާޒުކޮށެއް ނޫން. އެކަމަކު އާންމު އުސޫލީ ގޮތުން ސުލްހަވެރިކޮށް، އެކުވެރިކޮށް އޮމާންކޮށް ދެވޭނެ ގޮތެއް އޮންނަން ވާނެ. ދެން އަދި ސެކްރެޓަރީ ޑޮކްޓަރ ހާލާ ވިދާޅުވި އަންހެނުން ވެސް ހަމަ އެއްވަރަށް ޖެހޭނެ ކުރިއަރުވާ ބައިވެރިވާން. އެހެންނޫންތޯ؟ ބައިވެރި ކުރަން ޖެހޭނެ. މިހާރު ވަރަށް މޮޅު ބޭފުޅުން އެބަ އުޅުއްވާ އިނގޭތޯ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ފޮރިން މިނިސްޓަރަކީ ވެސް އަންހެން ބޭފުޅެއް އެއްނުންތޯ؟ ފޮރިން ސެކްރެޓަރީ ވެސް އަންހެން ބޭފުޅެއް. ސެކްރެޓަރީ ހާލާ ވެސް މި އިންނެވީ. އެގޮތަށް އަޅުގަނޑުމެންގެ ފޮރިން މިނިސްޓްރީއަކީ ލާމަސީލު މިނިސްޓްރީ އެއްނުންތޯ؟ ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ. އަދި ނިންމާލުމުގެ ކުރިން އަޅުގަނޑު ހަމަ ދެބޭފުޅުންނަށް ވެސް ފުރުސަތު އަރުވާނަން. ގަތަރުގެ މި ކުރީގެ އަމީރާ ރާއްޖޭގެ މި ގުޅުމާ، އަދި ކުރިން އޮތް ތަނުގަ ދެ ގައުމުގެ ގުޅުން ބަދަހިކުރުމަށްޓަކާ މި ކުރެވޭ މަސައްކަތްތަކާ ގުޅޭގޮތުން ފަހު ނިންމާލުމުގެ ކުރިން ކޮބާތޯ ފާހަގަކޮށްލަން ބޭނުންފުޅުވާ ކަމަކީ، ޑޮކްޓަރ؟ އާދެ، އަޅުގަނޑު ފާހަގަކޮށްލަން ބޭނުމީ ހަމަ މި ކުރީގެ އަމީރުގެ ޒައާމަތުގަ އަޅުގަނޑުމެންނާ އެއްކޮށް އެ ބެހެއްޓެވި ގާތްކަން އަޅުގަނޑުމެން ދަމަހައްޓާ ކުރިއަރުވަން މިހާރުގެ ސަރުކާރުން ވެސް ހަމަ މަސައްކަތް ކުރައްވަން. އެއީ ގަތަރުގަ މިހާރު ހުންނެވި އަމީރު، އެއީ ކުރީގެ އަމީރުގެ ދަރިކަލުން. އެ ބޭފުޅާގެ ޚާރިޖީ ސިޔާސަތަކަށް ވެސް މާ ބޮޑެތި ބަދަލުތަކެއް ނާދޭ. ހަމަ އެހެން ކަމާއެކީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެ ބަހައްޓަވާ ގާތްކަމާ ބަދަހި ގުޅުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދޭތެރޭގަ ހަމަ ބަހައްޓަވާނެ ބޭފުޅެއް އެއީ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ޚާރިޖީ ވުޒާރާއިން ކުރާ މަސައްކަތުންނާ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ލީޑަޝިޕުން ކުރައްވާ މަސައްކަތްޕުޅުން އަޅުގަނޑުމެންގެ ދެ ގައުމުގެ ގުޅުން ބަދަހިވެ، އިތުރު ހަރުފަތަކަށް ގެންދެވޭނެ ގޮތް ހޯދުން އެއީ ވަރަށް މުހިއްމު ކަމެއް. ދެން އަޅުގަނޑުމެންގެ ސަފީރެއް އަދި ދާދި އިހަށްދުވަހު މި ގަތަރަށް މި އެކްރެޑިޓް ކުރެވުނީ، އެމްބަސީ ހުޅުވުނީ. އެހެންނަމަވެސް ގަތަރުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކަނޑައަޅުއްވާފަ ހުންނަ ނޮން ރެސިޑެންޓް ސަފީރު ހުންނަވާނެ ކޮލަމްބޯގަ. މިހާރު ކިތަންމެ ސަފީރުންނެއް ގަތަރުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެކްރެޑިޓް ކުރައްވައިފި. އެ ބޭފުޅުން މެދުވެރިކޮށް ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިދިޔަ ދުވަސްތަކުގަ ވެސް ހަމަ ވަރަށް ގިނަ ކަންތައްތައް ފަހިވެގެން ގޮއްސަ ވަނީ. އެހެންވީމަ އެ ދެ ފަރާތުން ވެސް އެ ބަހައްޓާ ގާތްކަމާ އިޙްތިރާމް މިހާރަށްވުރެ ވެސް ކުރިއަށް ގެންދެވޭނެ ގޮތްތައް އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނަން ޖެހޭނެ. ދެން ހަމަ އެއާއެކީ ދަންނަވާލަން ބޭނުމީ އަޅުގަނޑުމެން ވެސް މި އަޅުގަނޑުމެންގެ ޚާރިޖީ ސިޔާސަތުގައި ވެސް އެންމެ މުހިއްމު ކަމަކީ އިސްލާމީ ވަޙްދަތު ކުރިއެރުވުން. އެގޮތުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ގަތަރާ އެކީގަ ކުރެވެން އޮތް މަސައްކަތްތައް ހަމަ މިހާރަށްވުރެ ބޮޑަށް ފަހިކޮށް ކުރިއަށް ގެންދެވުން. ޝުކުރިއްޔާ. ޑޮކްޓަރ ޝިހާމް ކޮބާތޯ؟ އަޅުގަނޑު ވަރަށް ތާއީދު ކުރަން އިނގޭތޯ ސެކްރެޓަރީ ޑޮކްޓަރ ހާލާ ވިދާޅުވި ނުކުތާތަކަށް އިނގޭތޯ. ދެން އަޅުގަނޑު ކުރުކޮށް ދަންނަވަންޏާ މިހާރު އޮޕޯޗުނިޓީސް އެބައޮތް އިނގޭތޯ. ގަތަރާ އަޅުގަނޑުމެންނާ ގުޅުމުގެ ސަބަބުން އެބައޮތް. މި އޮޕޯޗުނިޓީސްތައް ބޭނުން ކުރަން އަޅުގަނޑުމެން އެބަޖެހޭ ރެޑީވާން. އިނގޭތޯ. ދޮރު ހުރީ ހުޅުވިފަ. އަޅުގަނޑުމެންގެ އުޅުމާ ގުޅުމާ އިސްލާހުކޮށް ރަނގަޅަށް އެ ނިޢުމަތްތަކުގެ ބޭނުން ކުރަން ތައްޔާރުވާން. ނިޢުމަތްތައް އެބަހުރި ހަމަ އައިސް. އެހެންވީމަ ގުޅުމުގެ ސަބަބުން އަޅުގަނޑުމެން މި އޮޕޯޗުނިޓީތައް ބޭނުން ކުރަން ފައްޓަން. އެހެންނޫންތޯ؟ ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ ދެބޭފުޅުން ވަޑައިގެން ތި ދެއްވި މުހިއްމު މަޢުލޫމާތުކޮޅަށްޓަކާ، ދެއްވި ވަގުތުކޮޅަށްޓަކާ އިނގޭތޯ. ޝުކުރިއްޔާ. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެން ތިބޭފުޅުންނާ ހަމައަށް މި ގެނެސްދިނީ ގަތަރުގެ ކުރީގެ އަމީރު ޝޭޚް ޙަމަދު ބިން ޚަލީފާ އަލް ސާނީ އަވަހާރަވުމާ ގުޅިގެން އަޅުގަނޑުމެން ގެނެސްދިން ޚާއްޞަ ކަވަރޭޖެއް. މި ކަވަރޭޖްގެ ތެރެއިން އަޅުގަނޑުމެން ތިބޭފުޅުންނާ ހަމައަށް ގަތަރާ ރާއްޖެއާ ދެމެދު މިއޮތް ޒަމާންވީ ގުޅުމުގެ ތެރޭގަ ކުރެވިފައިވާ މުހިއްމު މަސައްކަތްތަކާ، އަދި ހާއްސަކޮށް މި ކުރީގެ އަމީރުގެ މި އެ ޒައާމަތުގެ ތެރޭގަ ކުރެވިފައިވާ ކަންތައްތަކާ، އަދި މިހާރު ރާއްޖެއާ ގަތަރާ ދެމެދު މިއޮތް ގުޅުމުގެ މައްޗަށް އަލިއަޅުވާލާ އަޅުގަނޑުމެން މަޢުލޫމާތު މިވަނީ ގެނެސްދީފަ. މުހިއްމު އަދި ޝައުގުވެރި މަޢުލޫމާތަކަށް ވެގެން ދިޔަ ކަމުގެ އުއްމީދުގައި ވަކިވެލާނީ. ހުރިހާ ބޭފުޅުންވެސް ވަރަށް ބާއްޖަވެރި ވަގުތުކޮޅަކަށް އެދެމުން. ވައްސަލާމު ޢަލައިކުމް.